เมื่อเจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มามือเปล่า แล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่า เหมือนเจ้ามา ตื่นเจ๊าขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำชายหญิงตังหลาย เมื่อว่าตื่นแตกตื่นมืนต๋ามาแล้ว ก็หมุนคลื่น มาเปิดวิทยุฟังเนาะ ฟังรายการ รายการตุ๊ลุงนี่เปิ้นใส่จื้อว่ารายการสัพเพเหระปกิณณกะ ค่อนรุ่งไก่แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็บริหารเวลา ฮับผิดชอบโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋น แต่ว่าวันนี้นี่ก็จะแปลกอกแปลกใจ๋หน่อยเน่อ แปลกหูไปหน่อย ต๋ามปกติแล้วจะเป๋นรายการเนาะ เป๋นรายการของต้านพระอาจารย์สาธิตนะ ธีระปัญโญ เป๋นรายการนั้นเปิ้นอู้เปิ้นจ๋า เป๋นรายการของเปิ้นนะ จื้อหยังก็ลืมหมด แต่ว่าต้านอาจ๋ารย์เปิ้นบ่สามารถมาจัดรายการได้ เดินตางไป ปฏิบัติศาสนกิจเนาะ เปิ้นล่องไปตางกรุงเทพฯปู้นนะ ภารกิจเปิ้นหนักนะ เปิ้นเป๋น ผอ. นะ ศรัทธา ไปเปิดการบรรยายตี้หั้นตี้นี่ก้า ประชุมอบรมหยังต่างๆ เนาะ เป๋นองค์วิทยากร สถาบันธรรมาภิวัฒน์ แต๊ก่าเนาะ เปิ้นก็บ่ได้มาจัดรายการนะ อาตมาภาพ ตุ๊ลุงก็ได้รับฉันทานุมัติ ฉันทานุญาตจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะ อู้กั๋นตวยตาง นั่งรถตวยกั๋นมา แต่เมื่อวันลุกดอยนางแก้วมาเนาะ เปิ้นก็บอกว่า ตุ๊ลุง วันอังคารนี่ตุ๊ลุงจัดรายการเน่อ ตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง แล้วผมจะเข้า 5 โมงถึง 7 โมง แตนอาจ๋ารย์ต้าน สาธิตเปิ้นไปกรุงเทพฯเนาะ ตุ๊ลุงก็โอเคเนาะ แล้วก็มาเข้ารายการ วันนี้รายการเปิ้นเน่อ ศรัทธาเน่อ ตุ๊ลุงก็มาบริหารแตนเนาะ ก็มาปะกั๋นแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่หื้อคลาดแคล้วเสียเวลา ก่อนตี้ตุ๊ลุงจะได้ประกาศราย นามของสถานีเนาะ แต่ละคลื่นตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาเจ้าข้าตังหลาย ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระ เพื่อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคลเบื้องต้นก่อนเน่อเนาะ พร้อมกั๋นแล้วบ่ หลวง นอนอยู่หั้นเน่อ หลวงเน่อ ตุ๊ลุงจะเป๋นเก๊าเป๋นโหว่าไปนะ วาดในจิตในใจ๋เอานะ บ่ต้องลุกมา มันหนาว อ้าว กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ว่าพร้อมกั๋นไปเลยเนาะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว เอาแล้ว ศรัทธา ตุ๊ลุงก็สวดมนต์ไป เป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษาวัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมคำสอน เป๋นเนื้อนาบุญศรัทธา ได้มาสักการะปูจากราบไหว้นะ ตานขันข้าวขันน้ำก็เอวังโหตุ มาแน่นอกแน่นใจ ก็ขอบอกเอิ้นเจิญจวนพี่น้องศรัทธา ขอให้อยู่ดีมีสุข ป้อออกแม่ออกก็ขอให้อยู่ดีมีสุข มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน่อหลวงเน่อ ขอปิ้นเจ้า ขออันส่งกำลังใจไปหื้ออีป้ออีแม่นะ ที่เปิ้นติดตั่งติดเตียง เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็เอาวิทยุปิ้นกูปิ้นกีมเนอะหลวงเนอะ ฟังไปเนาะ เปิ้นกินหั้นตานนี่ อ้าว ก็ฮอมไป อีแม่ฮอมไป 20 อ่ะ นี่นะ ได้บุญแล้วหลวงเอ้ยนะ มีสตางค์สักบาท ยกมือสาธุ นี่เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาซึ่งส่วนบุญ นี่นะ อันนั้นก็ขอปิ้นกำลังจิตกำลังใจให้หลวงเนอะ ลูกหลานต้านเต้าตุ๊ลุงไปก๊าไปขาย ไปกาดไปลี ก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ฮิมาก๊าขึ้น เงินไหลนองทองไหลมานะ เปิ้นก็อัน เดินทางทั้งขาไปและขากลับ เอาละ ตอนนี้ไปขอประกาศอนุโมทนากับคลื่นสถานีแต่ละคลื่นที่เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคช่วงตี 3 ถึง 5 โมง ก็ขอบคุณสถานีวิทยุนะ พระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัต วรกิจ โจ องคลุงในเมืองได้ฟังตั้งแต่เพลงมาแล้วเนาะ ข้ามไปดอยนางแก้ว ข้ามไปดอยขุนตาลพุ้นน่ะ บ้านแม่ฟอง แจ้ห่ม เขาฟังได้หมดอ่ะ ปงดอน ขอบคุณสถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนาเนอะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝางนะ และก็ขอบคุณตุ๊ปี้จำเริญ โชติธรรมโมเนอะ แห่งวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ตะโปธารามนะ วัดพระธาตุม่อนปิ่น ตำบลโป่งน้ำฮ้อน อำเภอฝาง ซึ่งก็เปิ้นควบคุมสถานีวิทยุดูแลโตยกับตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโตนะ ตุ๊ปี้โจ้ ตุ๊ปี้โจ้นั้นปี้น้องตุ๊ลุงเขาเนี่ยกะนะ เปิ้นปี้น้องกั๋น ปันปื้นเหง้าเก๊าฮากเปิ้นอยู่ปี้ ตั้งตุนมือปี้นะ แสนตุนมือ เอา ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณฤทธิ์สมบัติ เงาคำ ปี้อ้ายใต้หูเฮาก็ลิงก์สัญญาณไปแล้ว คลื่นนี้ไปไกลเนอะ ตุ๊ลุงอยู่ปี้ได้ยินอยู่นะ แต่สแตนด์บายไว้ตางหลังนี่ สถานีวิทยุธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมณิต นะ ท่านเจ้าอาวาสเนอะ ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส พระช่างเทคนิคเฮา ลิงก์สัญญาณโซนใต้สายใต้ก็ฟังกั๋นไปเนอะ เพราะปุ้นน่ะ พดวังน้ำหยาดปุ้นน่ะนะ แต่เจ้าก็ขอบคุณตางปี้น้องบ้านเนี้ยก็ เปิ้นโทรมานะ ปี้หนานโทรมา ป้อหนานกั๋นเนาะ ป้อหนานวัดแพะโป่ง แพะโป่ง ป้อหนานอ้ายโทรมา ก็ได้เข้ารายการแล้ว เพลงออกเนี่ยกะ โอ้ ก็แม่นละกะเนาะ ก็เดี๋ยวก็โทรมาในรายการ ขอบคุณสถานีวิทยุนะ มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มเนอะ แม่แจ่มนี่ก็วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์นะ หลวงป้อใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยตวย ขอบคุณสถานีเน็กเรียลเรดิโอเนอะ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนนะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะ โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะนะ แล้วก็สถานีที่ 9 ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง โด เก้าสถานีกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ก็ฟังกันไปนะ ขอบคุณ พระเจ้าหน้าที่ ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ฆราวาสญาติโยมที่เปิ้นเกาะเกี่ยวสัญญาณนี้ไปแล้วนะ สู่ต้านผู้ฟังที่อยู่ตางบ้านตางจองเนอะ วันนี้ตุ๊ลุงก็ตั้งอกตั้งใจนะ ศรัทธาญาติโยม จะเตศน์ธรรมนะ แล้วก็มีเจ้าภาพกัณฑ์เตศน์กัณฑ์ธรรม ตาไลเขาเนี่ย ก็ปงชัยกับแม่น้อยกาดนัดเขา โอ้ หลายอยู่เนอะ ก็เดี๋ยวจะอ่านรายจื่อรายนามแถมนะ แม่เพ็ญขาวเตี้ยเขาเนี่ย แม่เพ็ญเกมน้ำหยาดเนอะ ป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญขาวเตี้ยเขาเนี่ย เปิ้นก็ฟัง จะเตศน์ธรรมอุทิศถวายกับตุ๊ลุงแก้วธรรมดาด้วยเนอะนะ ขอน้อมนำเอาดวงจิตดวงใจ ที่เปิ้นมีความปิ้นหงปิ้นใยในตนโตแห่งจิตตะดวงวิญญาณของตุ๊ลุงแก้ว แม่นว่าจิตตะดวงวิญญาณของตุ๊ลุงแก้วนั้นไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานจั๊นใดก็ตาม โปรดรับรู้รับทราบโดยวิถีจิตเนาะ ว่าเดี๋ยวนี้มีตุ๊ลุงปิ้นเก๊า ตุ๊ลุงต๋ายก็บ่ฮู้ว่าใจ๋ตุ๊ลุง ว่าตุ๊ลุง ตุ๊ลุงเนาะ อยู่ดีมีสุขก่อนเนาะ วันนี้ก็จะเตศน์น้ำเตศน์ธรรมปัจจัยตังเจ็ดเนอะ ศรัทธาเนอะ ปัจจัยตังเจ็ดนั้นมันมีหยังบ้าง สัทธาธะนัง หิริธะนัง โอตตัปปะธะนัง หยังหมู่เนี่ยนะ เปิ้นอุทิศถวายให้กับจิตตะดวงวิญญาณของตุ๊ลุงแก้ว เปิ้นว่าพระธรรมดานะ ตุ๊เจ้าเปิ้นเรียกว่า ตุ๊ลูกวัดนะ ของวัดจอมผ่อ เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 10 เนี่ยเด้อ วันที่ 6 นี่หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายจะไปตานกันนะ เฮาจะไปฮับเจ้าภาพกัณฑ์เตศน์กัณฑ์ธรรมกัน ก็เดี๋ยวก็ประกาศเนาะ เอาฟังเตศน์ก่อนหลวงเนอะ ฟังเตศน์ก่อน ตั้งอกตั้งใจเนอะ ปัจจัยตังเจ็ดเนอะ ศรัทธา มีปิ้นจะใดก็ลองฟังผ่อนะ ปัจจัยตังเจ็ดนี่ ตั้งอกตั้งใจเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัทธาธะนัง สีละธะนัง หิริธะนัง โอตตัปปะธะ นัง พะหุสัจจะธะนัง จาคะธะนัง ปัญญาธะนันติ สาธะโว ฟังดูราโสตุจะนาสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายใหญ่น้อย ผู้มักใฝ่ฮอยเจยบาน มาสู่ สถานห้องเขต ย้อนจิตเจตเจตนา ใค่ฟังธรรมพระสัตถาปิ่นเกล้า ผู้เป๋นเก๊าติโลกา ดั่งเฮาจักจากล่าวจี้ หื้อฮู้ตี้หันสาย เถิงปัจจัยหลายหลากเจ็ดประก๋าน หากเป๋นตะลาแม่นไผ กิตตะนาใค่ได้ เอาไว้ใจ๊กับต๋น จักเป๋นมงคลล้ำเลิศ ปาหื้อเกิดสวัสดี ปัจจัยมีนี้ไซร้ จักปั๋นหื้อได้ดั่งหมาย ขอศรัทธาตังหลายมวลหมู่ จุ่งพร่ำฮู้ดาฟังบัดนี้แด่เต๊อะ มนุสสา อันว่าคนนานาโลกใต้ ถ้วนหน้าใคว่หญิงจาย ต่างผาถนาหมาย ใฝ่ฮอยใค่จื่นจ้อยเจยบาน สุขสำราญบ่ขาด ตั้งแต่จาติปัจจุบัน เถิงดับขันธ์พรากหน้า บ่หื้อได้ ต่ำจ๊าเคืองขี แม้นสัมปัตติมีหลายหลาก กันเฮาไคลคลาพรากวางวาย เข้าของหลายนั้นไซร้ ย่อมว่าละไว้เป๋นสาธารณ์ หื้อลูกหลานหนุ่มนา เฒ่า ได้เป๋นเจ้าแตนไป บ่มีไผกล่าวถ้อยว่า คนใหญ่น้อยเมื่อมรณา ปากันนะก่อนหรือลาก เข้าของมาตวยไป มีแต่คนไขกล่าวอู้ว่า คนมูบหมูเป็นผี บุญบาปมีสร้างไว้ หากจักได้ ติดตนไปจุหนแหล่งหล้า กันสร้างบาปกรรมมัวดำ บาปจักนำเราส่งยู้ หื้อได้ไปสู่อเวจี กันว่าส่วนสร้างกรรมดีนั้นเล่า คนหนุ่มเฒ่าถ้าสร้างไว้ เตี้ยงจักได้เจยบาน เงินคำคานหลายแหล่ เข้าของแผ่ มีหลาย เมื่อเราตายคลาพราก บ่ได้ลากตวยไป อันมีได้นั้นไซร้ เราสร้างไว้เมืองคน หากได้ติดตนบ่ขาด ตั้งแต่จาติปัจจุบัน ได้เล็งหันที่แจ้ง ที่เถิง ถ้า เถิงรอดตี้จาติหน้า บ่ต่ำจ๊าตุ๊กผาน ได้สำราญค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าเคืองกา โจรปาลาห้าวหาด บ่ลู่ยาดจิงไป แม่นตกไฟบ่ไหม้ ตกน้ำใหญ่นที อยู่ ดีเตี้ยงมั่น น้ำบ่ปั่นมาปาไหล ตกลงในฝุ่นยาก็บ่ได้กว่าหนีหาย คนหญิงจายมวลหมู่ ได้ขวาดฮู้เล็งหัน เขาปากันมาใกล้ นบน้อมไหว้วันตา คนนา นาใหญ่น้อย มีจ่องฮอยกับตน เป็นมงคลประเสริฐ ปาหื้อเกิดเจยบาน เงินคำคานหลายหลาก พระเจ้าหากปันมา บ่ต้องหาเสาะซื้อ พระจักหื้อปันนั้นได้ คนหญิงจาย อยากได้ บ่ยากไร้เคืองขี ขันตีมีตั้งต่อ สมาตานก็คนเดียว สติเหลียวจะใจ ปฏิบัติไขว้ตามกอง จักสมปองใฝ่ห้อย ได้จื้นจ้อยเจยบาน จักไข ขาน จักไขการเก่า จี้หื้อรู้ที่หันใส บาลีไขบอกเล่า บทต้นเก๊านั้นไซร้ คือหากมาได้สัทธาธนัง คือเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าสัพพัญญู โลกวิทูตรัสรู้ ไผบ่อู้ไขปัน ได้เล็งหันพับจอด ลู่แจ้งจอดกอง ลู่แจ้งลอดกองธรรม เจื้อยังกรรมหลายหลาก บาปบุญนั้นหากมากนานา เจื้อว่าสัตตามวลหมู่ อันค้างอยู่สงสาร ได้สำราญค่ำเจ๊า ย้อนบุญเก่าปามา ได้เคืองกาล้อนไหม้ ก็ย้อนบาปไล่ไซร้ ย่อมมีใจปองผ่องแผ้ว ยังกุนแก้วตังสามประการ คำสอนงามนั้นไซร้ ปฏิบัติจะใจบ่ขาด บ่ประมาทลาสา พิจารณาไขว้จอด ลู่แจ้งลอดกองดี มิจฉาทิฏฐิถอยจาก ตังบาปกานานา บ่หื้อมาอยู่ใกล้ ละเว้นไว้นี้ไกล สีลธนังเสียหลังนั้น มีศีลใสสะอาด บ่หื้อขาดมัวดำ คนหนานำลูกไตทวน นานาไขว้ยิ่งใจ สัตตา หลายอาจกาม มีศีลแปดห้าเจียงคัน สมาทานบ่ขาด บ่ประมาทยามวาละการ ดับขันธ์ม้วยม้าง จากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิด จั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ดังหลับฝันแล้วตื่น ได้จมจื่นยาวไป ศีลดวงใสนี้เล่า นักปราชญ์เจ้าสอนว่าเป็นอาภรณ์เลิศแล้ว ปากากาศแก้วตั้งผ่าน สุขสำราญจื่นจอย สมใฝ่ห้อยกะนิงใน แม่นคนใดมีศีล อันเจียงจินบ่เศร้า คนหนุ่มเฒ่าเล็งหัน เขาปากันมาขาบไหว้ ศีลนี่นาว่าปาเฮอได้พ้น จากตางทุกข์ยากเคืองกา ศีลนี่นาบ่เศร้า เป็นอริยทรัพย์เจ้าผาเสริฐ ปาเฮอเกิดสดสดี ศีลเป็นปารมีเลิศแล้ว ในปารมี แก้ว 30 ประการ ศีลเป็นยานวิเศษ ปาพ้นเขตมารภัย เป็นตางไปเตียวไต่ ข้ามวัฏฏาใหญ่สงสารคน ข้ามสงสารใหญ่เมืองคน นำเอาตัวตนไปลอด เวียงแก้วยอดเนรปาน อันสำราญค่ำเจ๊า บ่รู้แก่เฒ่าจะลาแลนา หิริธนัง หิริใจ อันละอายเหลือหลาย ยินละอายต่อบาป อันกล้าหยาบหึกหนา บาปนานาถอยไล่ บ่เข้าใกล้แปงปัน กลัวมันวันติดตัวเก่า อันได้โศกเศร้าหมองขี ตังบ่ดีหม่นเศร้า บ่เอาเข้ามาใส่หาตัว โอตตัปปะธนังนั้น มีความสะดุ้งกลัวหยาบอยู่ ใจสะดุ้งต่อบาป ตางร้ายหยาบมัวดำ กลัวยังกรรมใหญ่น้อย ติดจ่องห้อยโดยไป แม้น ว่าคนใดโลกไตทวน นาไขว้ใจยิ่ง ได้กะนิงค่ำเจ๊า กลัวบาปเล่าว่า กลัวบาปเศร้ามาปาน กรรมตัวหันมาแปด บาปโคตรแขวดตัวร้าย มาแปดไปตัวตน ตัวก็บ่เมามัวหลาย หลาก ได้เว้นจากตางพาน ยาจักเจยบานจื้นจอย สมใฝ่ห้อยผาถนาแลนา พาหุสัจจะธนัง แม้นว่าเขามันเข้าหานักปราชญ์ แล้วโอกาสจะตามากะ คำสอน งามมากกว้าง เฮือมีอาจอ้างสรรพประการ ขอวอนวานบอกกล่าว เฮือรู้ข่าวกองธรรม ฟังแล้วจำบทบาท บ่เฮือขาดสูญหาย กิจการหลายโลกไต พร้อมเสี้ยงไขว้ฟังไป พยาไว้รู้ไว้ ฟังแล้วได้จำมา พิจารณา ไขว้จอด รู้แจ้งลอดกองดี ตางร้ายมีหลายหลาก ตางดีหากมีนำ ตางมัวดำถอยจาก ก็บ่อาจ บ่ไหวนาแปงปาน กลัวติดหวันจ่องห้อย ปาต่ำก้อยเคืองขี ดวง ใดดีรีบสร้างหา เฮือได้กว้างยาวนาน แถมประการหนึ่งเล่า แถมสมปานตัวเก่า หื้อมากเต้าปันปูน จักเป็นกุนเมื่อซอย ได้จื่นจ้อยสดสดีแลนา จาคะธนัง คือหากมาได้สิ่งของมีน้อยมาก จุ่งบริจาคเตตาน คืออาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย มีใจใสจื่นจอย จิตใฝ่ห้อยยินดี ตานตามมีหาได้ บ่เดือดไหม้ตนตัว ไว้เป็นขัวล้มเล่มกว้าง ข้ามต้าตั้งสาคร คืออัสดอนม้าแก้ว ขี่ป้นแล้ว สงสาร สารัตตันจกออกยังข้าว ออกยังของนอกกายา ปาลิจาคาจาใจ แก่คนยากไร้เคืองขี ตานแก่เจียงจีหนุ่มเฒ่า พ่อแม่เจ้าเอาตังวงศาพี่น้อง มิตรแก้วป้องสหาย มีใจผายแผ่กว้าง สละทรัพย์สร้างวัดวา มีศาลาลงโบสถ์ ใจปราโมทย์เจยบาน สร้างวิหารแก้วกว้าง ได้ก่อสร้างตางเตียว ว่าช่วยแลเหลียวเล็งผ่อ แป๋งขัวต่อข้ามนที คนมั่งมีหลายหลาก ก็บริจาคหลวงหลาย ด้วยใจผายจื้นจอย คนมีน้อยอนาถา เจตนาจุจมจื้น ก็ยกยื่นตานไป มากน้อยเต่าใดนั้นไซร้ ตามหามาได้มีมา เป็นมัคคาเตียวเต้า เป็นมัคคาไต่เต้า จากตี้เก่าสงสาร ได้เจยบานเมื่อซอย คนใหญ่น้อยใจยิง ได้ขะนิงบ่แล้ว ใจผ่องแผ้วเจยบาน ได้หื้อตานหยูกยา ตังวัตถาผ้าผ่อน หาบ่ หื้อหย่อนตานไป ตานแก่คนยากไร้ เข็ญใจไหม้เดือด เจ็บป่วย เจ็บเมื่อยไข้มีมา คนกายาบ่ถ้วน กาครบไขว้ล้วน 32 ผิดจากกองแบบเบ้า คนแก่เฒ่า จะลา หาวงศาบ่ได้ ทุกข์ยากไร้เคืองขี กุศลมีมากกว้าง บ่อาจอ้างกันนาแลนา ปัญญาธนัง มีปัญญาล้ำยิ่ง รู้หลายสิ่งจุอัน อันพยาตันเรียนได้ รู้แจ้งไขว้สัพพะการ ฟังอาจารย์นักปราชญ์ ผู้ฉลาดกองธรรม สอนแล้วจำจื่อไว้ เอามาเป็นไม้ไต่เตียวไป เป็นตางไต่เตียวไป พิจารณาในถ้วนถี่ รู้แจ้งตี้ตางดี ตางโลกมีหลายหลาก ตางธรรมหากมีหลาย พยาภายจบจอด เรียนสูตรลอดบาลี ปิฎกะมีสามสิ่ง รู้ยิ่ง รู้ถ้วนยิ่งกองธรรม เรียนแล้วจื่อจำจดจื่อ เปื้อหื้อบ่หื้อสังกา ปัญญานี่นากะอู้ คือว่าความฮู้ดีหลี หากเป็นปารมีผาเสริฐ ในปารมีเลิศเจียงคาน 10 มาสา 10 ประการกล่าวไว้ ปัญญานี้ใสเลิศแล้ว เป็นอริยทรัพย์ผ่องแผ้วเหลือหลาย แม้นเราตายพลากนายังได้กว่าตวยไป บ่มี ของใดอันนี้ใสจักเปรียบได้ปัญญา เหตุนี้นาพระพุทธเจ้าหากเตสนาว่า ด่าเล่าว่าไม้ ว่าคนยิ่งใจโลกไตมีปัญญาไว้ดีนั้น โสดเป็นประโยชน์นานำเป็นคุณธรรมล้ำเลิศ ปาหื้อเกิดสวัสดี ปัญญาบ่มีนั้นใส ปัญญามีบ่ไหล เรียนนาเรียนรู้ไขว่จุอันอันตัง สวรรค์จั้นฟ้าตังโลกลามีหลาย รู้ตังไวยากาหยาบอันเป็นบาปทารุณ รู้ตังบุญจื่นจอยกุณ จ่องหอยกับตัวตังดำมัวเป็นโทษอันเหี้ยมโหดหานี้ ถ้า ตังใดดีเข้าหาบ ตังเป็นบาปถอยหน การกุศลมากน้อย ก็ว่าฝ่ายหอยกาทำไป ปัญญาสายหลายหลากปาพ้นจากตังพาน ส่วนว่าการโลกไตยมีพร้อมไขว่เหลือหลาย ปัญญาภายองอาจ รู้ศิลปศาสตร์นานา ตังสัพพะสิปปามวลหมู่ อันมีอยู่บ่ไหล เรียนรู้ไขว่จบท่องอ่านรู้ปานา รู้อย่างกองวิเศษสาตาเพศมนต์ยำ มีคุณธรรมตั้งมั่น บ่ไหวหวั่นไปมา มีปัญญาหลายหลาก ปาพ้นจากอันตราย ปัญญาภายล้ำเลิศ ปาหื้อเกิด ปาหื้อเกิดโภคา มีปัญญาจ่องหอยได้จื่นจ้อยเจยบาน ปัญญาญาณรู้แจ้ง เป็นเก๊าแห่งสุขี ปัญญามีขวาดรู้นำไปสู่สวรรค์ ปัญญาตันจบจอดปาไปรอด ปัญญาตันจบจอดปาไป รอดเนรปาน ได้พ้นสงสารโลกลา ทันหลับต่อทันหลับ ถ้าหลับกว่านิรันดร์ ก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิทิตังขียา อันเตสนายังธรรมปัจจัยตังเจ็ด ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมนี่ไขยาวไปหน่อยเนอะ ปัจจัยตังเจ็ดนะ ปัจจัยตังเจ็ดก็ดังตี้เตดไป ขอบคุณตังท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นถวายนะ ตึงตุ๊อุ้ยโดย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม โอ้ หลวงพ่อก็โทรมาวันนั้นนะ ตุ๊อุ้ยเนอะ ได้ข่าวว่าตุ๊มันสบายกา สบายแล้วเนอะ ตุ๊อุ้ยเนอะ ก็เตดจบไป ศรัทธาญาติโยม ในมรดกธรรมเนาะ วันนี้ก็เตดนำเตดธรรม ตามแต่เจตนาตุ๊ลุง แล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายก็ปิ้นเจ้าภาพโลมกัน เฮาทำบุญตานนำตานธรรม วันนี้อุทิศถวายหื้อตุ๊ลุงแก้ว ธรรมดาเนอะ เปิ้นปิ้นตุ๊ลูกวัด วัดพระ จอมผอพุ้นนะ เวงป่าเป้า แม่นว่าจิตตาดวงวิญญาณของตุ๊ลุงแก้ว ธรรมดานั้น เปิ้นไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานจั้นแดนใดก็ตามเนอะ ขอได้มาปัตตามาโมทนาใหม่นะ รับเอาส่วนบุญกุศลกรรมในคราวครั้งนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีศรัทธาญาติโยมตังหลายตี้เปิ้นปิ้นเจ้าภาพนะ ก็มีหลายผู้หลายท่าน เดี๋ยวก็จะได้ประกาศ อย่าลืมไป ขอบคุณสถานีวิทยุเนอะ ก็ปุ้น FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเนอะ มจร วัดบุญญาวาสวิหารด้วย แล้วก็ น่านฟ้าเรดิโอด้วยเนาะ ลืมประกาศไปขอสุมาเนอะ อ้าว ต่อไปตุ๊ลุงก็จะได้ นั้น ก่อนที่จะเล่านิทานนี่ก็ อันตุ๊ลุงก็ได้ประกาศจื้อกันเนาะ ประกาศจื้อก่อนนะ ตี้เปิ้นมาร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้นะ ก็วันนั้นก็มีแม่จันเพ็ญ คำโพธา เปิ้นก็อยู่ปู้นเจียงใหม่นะ อยู่อันบ้านตาขาม แม่เหียะปุ้นนะ แล้วก็โยมพัฒนันท์ พิจิตรไพศาล เจียงใหม่ เปิ้นก็ฮอมตี้ดินวัดใหม่นะ วัดใหม่มณฑาราม เหล่ามณฑารามนี่เปิ้นก็ ร่วมทำบุญตี้ดิน 1,000 บาท เปิ้นโอนมาแล้วนะ เปิ้นก็ ตุ๊ลุงอ่านแล้วจืมแล้วเนอะ แล้วนี่เปิ้นฝากฮอมมาแล้ว ฝากฮอมโยมพันธิตา โยมพันธิตานี่ พรหมินทร์ เปิ้นก็มาจัดดอกไม้กำสังกา เปิ้นก็ฝากฮอมซองมา คุณแม่จันเพ็ญ คำโพธาก็ฮอม ร่วมตุ๊ลุงมา 200 บาท แล้วก็โยมแม่พัฒนันท์ วิจิตรไพศาล 200 บาท ขอบคุณเนอะ ขอบคุณมา ณ โอกาสตี้นี้ด้วย เปิ้นได้ไปในวันดอยนางแก้วเนี่ย เปิ้นก็ฝากฮอมมาเนาะ อุ้ยนงเนอะ อุ้ยนง แม่ครูนงลักษณ์นะ นักแต่งกลอนเนอะ อายุเปิ้น 83 แล้วนะ เปิ้นก็บริจาคมา 1,000 บาท แบ่งคนละครึ่ง ฮอมพัทธสีสองเมือง 500 แล้วก็ฮอมกัณฑ์เตดตุ๊ลุงตลอดพรรษา 500 นะ ทุกวันศีลนี่เนาะ เตดธรรมวันศีลปุ้นนะ ในพรรษา แล้วก็มีเพิ่มเติม ตุ๊ลุงก็เอาแยก เอาเตียน ปี้น้องตังงานปู้นก็มีสี่ห้าซองนะ ปี้น้องตังเวียงป่าเป้าก็ก้อยเอาไปกล่าววันเสาร์ปุ้นน้ำ เดี๋ยวนี้เปิ้นได้ยินเนาะ แต่ว่านี่ก็มีแม่น้อยกาดนัดเนอะ แม่น้อยนี่เปิ้นอยู่บ้านดอนหลง ขี่รถเครื่องมาก็ฮอมหลายซองเนอะ บำรุงสถานี กาน้ำกาไฟ กาอินเทอร์เน็ต กากัณฑ์เตดกัณฑ์ธรรม ก็ว่าก็กล่าวไปแล้วนะ ตาไลนี่ก็หมายความว่าศรัทธา ตาไล แม่จันทรา อุพงษ์ ปี้น้องปงชัย เปิ้นก็กาน้ำกาไฟ ตัววัดพระธาตุดอยน้อย 100 บาทเนาะ กัณฑ์เตดตุ๊ลุง 300 ขอบคุณเด้อตาไลเด้อ ว่านี่เปิ้นอุตส่าห์มา แล้วก็เปิ้นติดงาน ก็เอามาฮอมซองเด้อ ขอบคุณเด้อตาไลเด้อ นะ แม่ต่อมด้วยอะ แม่ต่อม สารพฤกษ์อะ สารพฤกษ์อะ เปิ้นก็เอาอันปลาน้อยทอดนี่นะ กินให้เสริมแคลเซียมนะตุ๊ แม่ต๋อมเปิ้นอยู่ป่าซางน้อยเนาะ แต่ว่าก็ไปปะใส่ท่านพระครูวิสุทธิ์ธรรมโฆษิตนี่กันเนาะ เจ้าคณะตำบลเหมืองจี้ เจ้าวัดวัดปงชัย ก็ไหว้สาบารมีท่าน เปิ้น มา เปิ้นก็ได้อู้ได้ตักตาย แล้วก็มีศรัทธา อันนี้ก็มีป้อบุญหลักเด้อ ดวงคำสวัสดิ์นะ บ้านบูชา บ้านปูจ๋านี่ก็ฮอมกัณฑ์เตดตุ๊ลุง ขอบคุณเด้อ มีแม่ป้าเพ็ญจันทร์นี่ แม่ป้าเพ็ญจันทร์ สุนทรประเสริฐ บ้านกิ่วแลหลงเด้อ กิ่วแลหลง เปิ้นก็ร่วมทำบุญมา วัดพระธาตุดอยน้อย อันนี้กาน้ำกาไฟเด้อ กิ่วแลหลงก็สันป่าตองกันเนาะ ขอบคุณเด้อ อันนี้ก็แม่ครูเฉลียว แม่ครูเฉลียวก็มิ่งขวัญเนอะ ทำบุญตุ๊ลุงหนึ่งซอง ขอบคุณเนอะ แล้วก็มี อันนี้ก็มีแม่ทรายคำเนาะ บ้านสบล้อง โอ้ พี่น้องบ้านหุงเนอะ ร่วมทำบุญตวย ขอบคุณเนอะ แล้วก็แม่คันเงิน ชัยกันทา ไปปะกันปู้นขุนแปะวันไหนกันเนาะ โอ้ ได้หันหน้าหันตาจัดเมินแล้วนี่ แม่คันเงินก็เข้าสู่คืนสีขาวเนอะ เปิ้นก่อนเปิ้นฟัง ตลอดนะ ป้อวิรัตน์ แม่เตบ วงศายะ ก็ไปปะกันปู้นหน่อ ขุนแปะนะ บ้านป่าหกฟ้า อันนี้เปิ้นเป๋นป้อจานแล้วเนอะ ป้อจานอันรัตนารามเหล่าป่าก๋อย บำรุงกาน้ำกาไฟ วัดพระธาตุดอยน้อย 100 บาท แล้วก็ฮอม ฝากฮอมอาจารย์สมชาติ 200 บาท เอาหื้อแล้วเนอะ และปักตังเจริญ 100 บาทเนอะ หื้อไปแล้ว เคเรียบร้อยแล้วเนอะ แม่กัลยา พงกู อันนี้พี่น้องบ้านร่องเครือกวาวเนอะ บริจาคกาน้ำกาไฟดอยน้อยแถมหนึ่งซองนะฮะ อันนี้หลวงพ่อมานิ ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญป่าไม้แดง ดอยสะเก็ดเนอะ ร่วมทำบุญกัณฑ์เตดกัณฑ์ธรรมวันนี้แถม 300 บาท ขอบคุณนะ ไหว้สาเนอะ ไหว้สาบารมี ขอเที่ยวขอปะกันหลังศาลาเขาเนอะตุ๊ มีหันอย่างนี้ แล้วก็มีแม่สมบูรณ์ นาคารินทร์นี่ ถวายเตนพรรษาวัดดอยน้อยหนึ่งซองเนอะ แม่แก้ว ยาวา วันนั้นปะกันตี้อันพุทธศรีคีรี ขุนแปะเนาะ แม่แก้ว ยาวาก็ไป แม่ลิบ่หันนะ แม่ลิเปิ้นถนัดติดงานเนาะ แม่แก้วก็ได้ตักตายอู้กันให้หน่อยเดียวนะ แม่แก้วก็ฮอมซองมาซอง ขอบคุณแม่แก้วเนอะ แม่แก้ว ยาวา ก็สมใจ แม่สีแถม แม่สีเปิ้นก็เป๋นโยมปี้ของอาจารย์วรรณชัยด้วยเนาะ ป้อตาน ป้อตาน แสงคำ โอ้ย ป้อตานก็ไปปะกันวันนั้นน่ะ ตักตายแล้วเตียวมาดุ่มๆ เนอะ ป้อตานนะ ป้อตานอยู่บ้านต้นแก้ว สันป่าตอง ฮอมมาซองหนึ่งซอง ขอบคุณป้อตานเนอะ โอ้ วันที่ 17 ไปด้วยกันเนอะ ป้อตานเนอะ ไปตานเตนปุ้น แล้วกาน้ำกาไฟตุ๊ลุงยอง อันนี้ คุณแม่พัฒนันท์ วิจิตรไพศาล แม่จันเพ็ญ คำโพธา ด้วยเนอะ แถมหนึ่งซอง ป้อไพบูลย์ แม่จรูน ปกปิงเมือง วันนั้นก็ปะกันตี้อัน พุทธ ปุ้น ไปปะกันที่ดอยนางแก้วเนาะ ภาษีสองเมือง ม่อนภาษีสองเมือง ปางห้า สุเตปเนอะ อันนี้แม่บุญศรี ป้าบุญศรี ปาน้อยนะ ทำบุญตานขันข้าว ตานไปหาป้อคำ คัทธาเนอะ ตี้ล่วงลับไป ก็ปะกันแล้ว อันนี้มีป้อทอง แม่วิไล ยศคำจูอีกกันเนาะ แม่จ้อง ดอยสะเก็ดเนี่ย ก็ปะกันตี้ดอยนางแก้ววันนั้นน่ะ แม่คำปวน ยิ่งรักชัย ยิ่งรักชัยนี่นามสกุลป้อหลวงแดงเขาเหมือนกันนะ ป้อหลวงแดงตี้อยู่จำชมพู ยิ่งรักชัยนะ แม่จ้อง ดอยสะเก็ดเนอะ แล้วก็มีแม่กองแก้ว สุมาณะ นี่ก็บ้านแม่จ้อง แถมหนึ่งซอง 100 บาทเนอะ แม่ประภัย ยอดคำลือ สุมาณะ แม่จ้อง ดอยสะเก็ด แม่จ้องนี่เป๋นบ้านเกิดของตุ๊ลุงมานิตเนอะ หลวงพ่อมานิตอะเนาะ ทำบุญแถมหนึ่งซอง ขอบคุณเนอะ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่ก็ แล้วก็มีแม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ด้วยเนอะ โอ้ ตกไปละ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ตานไปหาป้ออุ้ยน้อยปัน แม่อุ้ยเงิน จินนาอินะ แล้วก็นายอเนก ชัยกวิน ก็ตานไปหาป้อสอนชัย ชัยกวินเนาะ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่ก็แล้วไป นะ ขอขอบคุณเนอะ กับศรัทธานาบุญตี้เปิ้นได้ร่วมทำบุญค่าอินเทอร์เน็ตก็ดีนะ ต่อไปก็เอาปอน หยาดน้ำเนอะ หยาดน้ำด้วยกันเนอะ แม่เพ็ญ เอาปอนด้วยกันตึงหลวงตึงหลายเนอะ อุทิศบุญกุศลถวายให้กับตุ๊ลุงแก้ว ธรรมดา โดยตั้งจิตอธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานใจเนอะ ขอบุญกุศลไปฮอดไปเถิงต้าน ตลอดเถิงญาติโยมตี้เฮาเนาะ ญาติพี่น้องเฮาตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปเนาะ อ้าว ปันปอนเกินเนอะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเม วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เป ตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 เบิ่งแม่สุแก้วว่าแต๊เนาะ แม่สุแก้ว ศรีละพร ว่าลุกเจ๊ามาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรม ได้ฮับปอนนี่นะ ก็ขออยู่ดีมีสุขนะลุงเนอะ ตุ๊ลุงก็ขอนะ อำนวยอวยโชคของศรัทธาญาติโยมตังหลายทุกท่าน ตี้หลับอยู่ก็ดี ตื่นอยู่ก็ดี ฟังอยู่ก็ดีนะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตธุรกิจการงาน สุขสำราญด้วยลาภโชค นะ เปิ้นว่าโภคทรัพย์เนี่ย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สมปรารถนาดังใจอธิษฐาน ในสิ่งอันเป็นกุศลจงปรารถนาผลโดยเร็วพลัน ทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สองเตื้อเนาะ อ้าว อันนี้ก็ เป๋นก๋านตี้ว่าเตศน์น้ำเตศน์ธรรมจบไปก็ปันศีลปันปอนหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ตี้เฮาได้ร่วมกิ๋นร่วมตาน แต่ปี้น้องตังอันปู้นนี่บ่ได้เอ่ยจื้อด้วยเนอะ เวงป่าเป้านะ เวงป่าเป้า แม่ไพวัน แม่ชื่นใจ ไพวัน เขาก็รอฟังปู้น วันเสาร์ปู้น อันจะได้ส่งกระแสเสียงไปตัง เวงป่าเป้าข้ามดอยนางแก้วไปนะ ตุ๊ลุงก็พัดย้ายจากวันพฤหัสเนี่ย วันพุธนะ ต๋อน 6 โมงนะ มาเป๋นวันเสาร์ ต๋ามตี้ต้าน ผอ. ต้านอาจ๋ารย์พระครูอภิวัตรเปิ้นได้จัดผังรายก๋านใหม่ วันพุธนั้นก็จะได้ฟังในเมตตาบารมีธรรมในหลวงป้อต้านพระครู ต้านพระมหานพดล นะ อันนี้เปิ้นเป๋นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเนอะ โอ้ อันนี้เปิ้นเตศน์ม่วนศรัทธาเนาะ ถ้าฟังเนี่ยวันพุธแลงนะ ต๋อนหัวค่ำ 6 โมงไป เอา ต๋อนนี้ไปศรัทธา จะได้เล่านิทานนี้ก็ปอม่วนศรัทธา ได้เตื้อเนอะ ศรัทธา ลองฟังผ่อเนอะ ลองฟังผ่อก่อน เปิ้นว่าเตวดานี่มาแย่งบุญมนุษย์เนี่ย เป๋นจะฮือ ลองฟังผ่อลอ ทำดีเพียงเล็กน้อย แต่ว่าได้ผลอานิสงส์มากมายนะ มีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ย มีเทพยดาองค์หนึ่งนะ แต่ก่อนนะเป๋นแม่ญิง เป๋นฆราวาสญาติโยม เป๋นหั้น คนบ้านนี่ก็เป๋นแม่ญิง ก็คนตี้ว่าเปิ้นมีเจตนาศรัทธา มีอยู่หั้นสมัยหนึ่งเนอะ แกก็ไปวัดเนอะ แม่ญิงคนนี้นะ ยากไร้เข็ญใจ๋เหมือนกั๋นนะ เปิ้นไปวัดก็มาหันนั่น หันหนตางตี้มันรกรุงรัง ในตี้ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ตี้เปิ้นประพฤติปฏิบัติ เปิ้นเดินจงกรมอะ เปิ้นเดินจงกรมของพระ แต่ว่าแกไปหันนะ หันว่ามันรกรุงรังไปหน่อย ตี้ตางตี้เปิ้นเดินจงกรมน่ะ เตียวไปเตียวมาอะ เปิ้นก็เลยไปเขี่ยขี้ฝอย เขี่ยขี้ฝอยในตางเดินจงกรมนั้น เปื้อว่าหื้อมีความสะดวกสบายในก๋านเดินจงกรมของพระ ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ครั้งเดียวเท่านั้นเนอะ คือหมายความว่าแป๋งหนตางอะนะ มันรกรุงรังเนี่ยกะ เขี่ยตางหื้อมัน หมายความว่ากวาดซ้ายใดอย่าง หื้อมันเตียวคล่องเนี่ยนะ ปอดีแกก็ทำโดยความ มีหยังพ่อง เปิ้นว่าทำโดยความฮัก แกทำโดยความเจื้อ แกทำโดยความนับถือ ทำโดยความบริสุทธิ์ใจ๋ บริสุทธิ์จิตนะ เพราะของตี้มันรกรุงรัง มันสกปรก ยังความโศกเศร้าหื้อเกิดขึ้น ท่านหันว่าเป็นเช่นนี้นะ จึงได้เก็บเอาขี้ฝอยตังหลายนะ จาก จากตี้ตาง จากตี้หนตางมันรกรุงรัง แล้วก็หาน้ำมาล้างเท้าพระคุณเจ้า พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ เก็บเอาขี้ฝอย เศษขี้ฝอยต่างๆ ตี้รกรุงรังนะ ออกมาหมดแล้ว แกก็ฮู้สึกว่าสบายอกสบายใจ จิตใจผ่องแผ้ว ม่วนอกม่วนใจในการทำความดีในครั้งนั้น ทำโดยจิตโดยใจบริสุทธิ์นะ ปิ๊กบ้านปิ๊กจ่อง บังเอิญว่าศรัทธาญาติโยมตังหลายเนี่ย อนิจจัง ความบ่หมั้นบ่เตี้ยงของชีวิต แกก็ล้มตายไปว่ะนะ แกก็เป็นลมล้มตายไป ตายจากโลกนี้ก็ไป สู่โลกหน้า ก็ไปเกิดเป็นเทวดาหั้น เอี้ยนี่ศรัทธา ไปเกิดเป็นเทวดา มีบริวาร มีอาหารทิพย์ว่ะ มีปราสาท มีผาสาทแก้ววิมานทอง แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากมาย ในอานิสงส์ที่ท่านได้ไปเขี่ย เขี่ยหนตางเดินดงจงกรม เมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ระลึกชาติได้แน่ เทพยดาเทวดานี่ก็ระลึกชาติได้ โอ้ ปิ๋นว่าเฮาได้มาอยู่บนผาสาทสร้อยเวไชยนต์อย่างบนสวรรค์นี่ เฮาได้ทำความดีมาก่อนด้วยนะ ระลึกชาติได้ เป็นอย่างดี ก็เคยทำคุณงามความดีเนาะ ก็นึกในใจว่า เออ ถ้าเฮามีบุญมากมาก็จะได้ไปดีกว่านี้ก้าเนาะนะ จึงขอไปนะ แสดงกาย ขอไปทำความดีแหมสักหน่อยเถอะ อี้นะ เทวดาก็ลงจากเมืองสวรรค์มาเพื่อจะมาทำดีกว่านี้ หื้อมันได้ผลอยู่นักกว่านี้นะ แกแต่ก่อนก็ทำได้ความดีหน่อยเดียวนะ เดี๋ยวนี้จะทำนักแหมหน่อย หื้อมันได้ผลนักนะ แกก็ลงมาจากสวรรค์นะ ไปเที่ยวหาพระตี้เปิ้นเดินธุดงค์ตาม ตามพง ปอไปหันพระองค์หนึ่งเนอะ ตุ๊เจ้าองค์หนึ่งกัน เปิ้นก็กำลังตี้ว่ากำลังเข้าสมาธิอยู่นะ เข้าสมาธิอยู่ ฝ่ายเทวดาก็ไปยืนจังก้านะ ยืนจ้องคอยปฏิบัติอุปัฏฐาก คอยอุปัฏฐากพระ พระท่านเลย ตุ๊เจ้าตนนั้น ครูบานั้นเปิ้นก็ไล่ตะเพิดว่ะ ไล่ตะเพิดเทวดา ทำไมมาแย่งบุญของมนุษย์ด้วยวะ มาแย่งบุญของมนุษย์ แต่ก่อนนี้มันประมาท เมื่อว่าไปเสวยผลอยู่บน ได้รับผลดีแล้วก็ยังจะมาโลภมากอยู่อีกเลยนะ ได้วิมานก็ดีแล้ว อยู่ผาสาทก็พอดีแล้ว จะมาทำความดีหยังต่อแถมอีกนะ เปิ้นก็ไล่ตะเพิด บ่หื้อท่านได้มา บ่หื้อท่าน หื้อมนุษย์เขาทำไปก้านะ บำเพ็ญไผมันน่ะ คนตี้ยังได้รับความดี ยังแก่เนี่ยยังมีอยู่มากเลยนะ เปิ้นว่าหื้อเทวดาพุ้นนะ พระเถระ บ่ต้องมายุ่ง ไปมาแย่งบุญ มนุษย์นี่ ไปมาแย่งบุญมนุษย์นี่นะ เปิ้นตะเพิดนะ เปิ้นว่าตะเพิดนี่แปลว่าหยังฮะ ไล่นะกันเนาะ เอกสารนี่แปลว่าตวาดด้วยนะ แม่น้อยว่า เปิดเลย เทวดานั้นก็ขึ้นอยู่บนสวรรค์ไป ก็ได้ผลแค่นั้นแหละนะ ก็ดีแล้วลอ ได้อยู่ผาสาท ได้อยู่บนสวรรค์แล้ว นี่ก็ยังปอได้ นี่ใคร่อยู่ เจ็ดเช่นนี่นะ นี่แหละเพราะเหตุนี้ เพราะว่าเหตุที่เฮาประมาทนะ ในบุญเล็กน้อย เมื่อตายไปนี่แล้วก็จะได้บุญกุศลน่ะนะ มันก็ยากนักนะ ยากอย่างใด กายบ่มีนะ ปิ๋นมนุษย์นะ มีกายอยู่ มีมนุษย์นะ ปิ๋นกาย มี เฮาหันสัมผัสปิ๋นรูปธรรมอยู่ จะไปอู้กับมนุษย์ก็บ่ได้นะ ปิ๋นเทวดาไปแล้วเนี่ย อยู่บนสวรรค์เนี่ยจะใส่บาตรก็บ่ได้นะ ว่าเสวยของทิพย์ละเนี่ย จะทำเพียงใดก็อนุโมทนานะ หมายความว่าอยู่ปิ๋นโลกมนุษย์เนี่ยดีที่สุดนะ ถ้าอยู่ปิ๋นโลกมนุษย์เนี่ยนะ ว่าถ้าไผตาดีก็หัน ถ้าไผตาบ่ดีก็บ่พบพาน ถ้าไผมีภูมิฮู้ทางจิต ก็ปอจะแนะนำสั่งสอนกันได้พ่องนะ ถ้าบ่มีคนเช่นนี้ เทวดาก็บ่ได้ นะ บ่มีทางที่จะได้ไปบำเพ็ญคุณงามความดีต่อไปนะ เอ๊ะ ก็บ่ปอม่วน จบบ่งามนี่ จบแล้วว่ะ เล่าไปเล่าไป มันจบบ่งามนะ ขอบคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์เนอะ ส่งมานะ ตุ๊ลุงมันสรุปบ่ปองามเนี่ย หมายความว่าเทวดาจะมาแย่งเอาบุญมนุษย์ด้วยวะ นะ พระเถระก็เลยไล่เทวดา เทวดานี่จะไปเกิดเป็นเทวดา ทำบุญเล็กน้อยได้เนี่ย ศรัทธา ก็หมายความว่าเปิ้นไปหันเนี่ย แม่ญิงคนนี้นะ ไปหันพระคุณเจ้า พระเถระเจ้า ครูบาอาจารย์เปิ้นเดินจงกรมเนี่ย โอ้ มันรกรุงรัง เลยไปเขี่ยดิน กวาดทรายดายหญ้า เอาขี้ฝอยออกอีกอะ เปิ้นเตียวสะดวกอะ โอ้ เปิ้นว่าทำโดยบริสุทธิ์ใจ ทำโดยความดี ทำโดยความศรัทธา ทำโดยที่ว่าตั้งอกตั้งใจนะ แล้วปิ๊กมาบ้านแล้วเป็นลมตายไป แล้วไปเกิดเมืองสวรรค์ ระลึกชาติได้วะดู มีบริวาร มีอาหารทิพย์หมด ศรัทธา ทำความดีไปเด้อ นะ ความดีนี่บ่ได้หายไปไหน จะติดตามเฮาไปตลอดเวลา มีหยังแถมนะ ศรัทธา โอ้ มีอยู่เนอะ ศรัทธา ก็ติ๊กไว้แล้วนะ ตุ๊ลุงทำการบ้านไว้เหมือนกันเนาะ แต่ข่าวสารงานบุญก็มีอยู่นะ ศรัทธา ก็มีมาเรื่อยๆ เนาะ ข่าวสารงานบุญ เดี๋ยวค่อยประกาศ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเนอะ ตุ๊ลุงได้ทำการบ้านไว้ อันนี้มันหยังนี่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นี่ เปิ้นว่าเนาะ มันเจื้อป้อมันนะ บ่าก่อนนะ คนเฒ่าเปิ้นจ่างว่าเนาะ มันเจื้อป้อมันนะก่ะ เนี่ย คือว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไกลเหมือนกันเนอะ เวลามันอยู่ตาหลิ่งตาหลาย อยู่ฮิมห้วยนะ ปู้นต๊องห้วยว่านะ มันตกอะ มันกิ้งไปตามห้วย ยุธัญชยชาดกเนอะ ลูกไม้ หล่นไม่ไกลต้น ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ เปิ้นอธิบายว่าพระองค์เคยสละราชสมบัติเปิ้นออกผนวชบวช แล้วก็แม้แต่ในอดีต มีความว่าอย่างนี้เนอะ ในอดีตพระตถาคตของเฮาเนี่ยเสวยพระชาติเป็นโอรสองค์โตของพระเจ้าสัพพทัตแห่งธรรมนคร คือว่าวงเล็บปาราณสีวะ วงเล็บปาราณสี มีพระนามว่ายุธัญชยะ นะ ยุธัญชยกุมาร เจ๊าวันหนึ่งก็ได้ทรงออกเดินตางหลิ้นไป ออกเดินหลิ้นไป หันน้ำค้างวะ หันน้ำค้างเมื่อเจ๊านะ น้ำค้างนี่ก็เปรียบเป็นจีวิตคนนะ พยับน้ำนี่นะเนาะ เปิ้นว่า พยับน้ำแล้วก็เปลวแดด เฮาไปใกล้ไปใกล้มันก็หายไปนะ อันนี้เปิ้นก็เป็นธรรมะวะ เลยเกิดตรึกตรองว่า ออกเดินหลิ้นแล้วก็หันน้ำค้างเนาะ น้ำค้างตอนเจ๊า ถ้าว่าก็เลยเดินตางไปสักกำเดียว จนล่วงเข้ามาเวลาสาย กลับบ่อาจหันน้ำค้างนั้นอีกเลย นี่ แล้วเปิ้นก็เลย เอ๊ะ ก็เลยถามอำมาตย์นะเนาะ เลยทรงถามพระอำมาตย์ว่า เอ๊ะ ทำไมนะ เกิดหยังขึ้นฮะ อำมาตย์ก็เลยจึงกราบทูลตอบว่า น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว บ่ใจ้ นั่นเป็นเพลงสุรพลเนี่ย อำมาตย์ก็เลยตอบว่า น้ำค้างนี่ต้องแสงอาทิตย์ มันก็ระเหยแห้งเหือดหายไปเนอะ นี่นะ ได้สดับรับฟังเต้าอั้นแล้ว พระองค์จึงได้คิดว่า โอ้ ก็เปรียบเป็นสังขาร นี่ เปิ้นบรรลุนะ แม้แต่ว่า เปิ้นว่านักปราชญ์ท่านหนึ่ง เปิ้นหันใบไม้ตก เปิ้นหันเป็นธรรมะเลย ใบไม้มันหล่นตก เพราะว่าใบแก่เนาะ ใบหนุ่มมันก็ยังหนุ่มอยู่ บ่หล่นง่ายๆ แหละ เอาเข้า เอาเข้า มันก็แก่เข้าแก่ มันแกว่น มันก็หลุดตกลงมา เป็นธรรมะเลย อนิจจัง อนิจจัง บ่หมั้นบ่เตี้ยง ก็เหมือนกับตุ๊ลุงแก้วเนาะ โอ้ สูมาได้เอ่ยนามนะ ก็วันเสาร์แล้วเนี่ยมาแตนอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว ก็ยังมาเตศน์ธรรมมหาวิบากอยู่เนาะ เตศน์หื้อกับตัวเก่าเนาะ คล้ายๆ กับว่าสั่งลา นะ เปิ้นว่าเตศน์ก็เสียงหายไปเป็นกำเป็นกำน่ะ ศรัทธาก็ได้ยินเนาะ หายไปเป็นกำเป็นกำ กำเดียวก็ดังมาอี้น่ะ หมายความว่าเปิ้นมา คล้ายๆ กับว่าเป็นลางหรณ์ว่า เปิ้นเตศน์สั่งลาเนาะ ศรัทธาเนาะ นะ อย่างว่าอั้น เฮาไปใจคนโฮงยานะ โอ้ หน้าเป่งตาเป่งได้ เปิ้นอู้ดี นั่งอู้อะ กำเปิ้นเต็มอันเต็มโฮงยานะ อันนั่งอู้กันน่ะ เปิ้นว่ามาอู้สั่งลานะ ตุ๊ปี้ชัย ท่านพระอาจารย์ว่า สมชาย ธรรมทินโนนะ เปิ้นก็เคยอู้ตุ๊ลุงว่านะ คนพยาธินี่นะ ดู กันเปิ้นกิ๋นข้าวลำนะ ป้อตุ๊กิ๋นข้าวลำมานะ ป้อตุ๊เปิ้นกิ๋นสั่งลาว่ะ เปิ้นกิ๋นสั่งลาเนี่ย เปิ้นว่านะ เถิงไหนอ่ะ นอกเรื่องไปละ เดี๋ยวก่อนเนอะ นอกเรื่องก็เป็นธรรมะนะ น้ำค้างต้องแสงอาทิตย์ ระเหยแห้งไปเนอะ นี่อันอำมาตย์เปิ้นบอกนะ ได้สดับรับฟังดังนั้นแล้ว พระองค์ก็เลยคิดว่า ก็เปรียบเป็นสังขารมนุษย์ของเฮา มันบ่เตี้ยงแท้แน่นอน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็เหมือนกับน้ำค้าง น้ำค้างก็คือเหมยอ่ะ เหมยที่มันตกลงมาเนาะ มันก็ค้างยอดใบไม้ แล้วเฮาอย่าไปไหนนะ ปล่อยมันหล่ามาหน่อย ปล่อยน้ำค้างมันหล่าก่อนนะ เปียะหมดอ่ะ จึงตัดสินใจว่าลาพระเจ้าสัพพทัต ซึ่งเป็นพระบิดาเนาะ เปิ้นออกไปบวชเป็นพระฤาษีอยู่ป่าเขาหิมพานต์นี่ แล้วก็ทั้งพระยุธิฏฐิละกุมารก็คือน้องของเปิ้นน่ะ พระราชโอรสองค์น้อง พร้อมใจก่ะ ก็เลยขอติดตามบวชด้วย นี่ เมื่อแรกพระเจ้าสัพพทัตก็คัดค้านไปบวชอยู่นะ แต่ว่าเมื่อว่าได้ฟังคำว่า ชีวิตมนุษย์นี่ต่างเหมือนกับน้ำค้าง ชีวิตเป็นของน้อย ถูกชราไล่ตลอดเวลานะ เปิ้นเปรียบเหมือนพญาเนื้อนะ เนื้อนี่ก็แล่นน่ะ เนื้อนี่ก็คือกวางฟานนั่น แล้วก็หมาน่ะ สุนัขมันไล่กาบเนื้อว่ะ เปิ้นว่านะ มันจะเคลื่อนใดบ่ฮู้นะ มันไล่มาเรื่อยๆ มันโดนไล่มากันหมดอ่ะ ไผก็โดนไล่ ตุ๊ลุงก็โดนไล่มาใกล้เรื่อยๆ นะ แต่ถึงไหนบ่ฮู้นี่ มันจะมาเคลื่อนเฮาตอนใดน่ะ เนื้อ หมาล่าเนื้อนะ เปิ้นว่า หมาไล่เนื้อ แต่มันเคลื่อนตุ๊ลุงแก้วก่อนแล้วซะนะ นะ ตุ๊ลุงแก้วก็ ประเดี๋ยวนี้ผมนี่ตายไปเกิ่งแล้วนะตุ๊นะ เปิ้นว่านะ แต่ว่าใจเปิ้นแข็งนะ กันขึ้นดอยนางแก้ว ขอได้ฉลองดอยนางแก้วกันด้วยนะ ไปนอนด้วยกันพวกลูก ไปอย่างท่านมหาเสาแก้วว่านะ ไปนอนได้ โอ้ ตุ๊ลุงกับพี่ดินด้วย ใคร่ถ่ายรูปไว้ผ่อเนาะ เปิ้นเอาโต๊ะมาต่อกันแล้วเปิ้นนอนน่ะ ตุ๊ลุงแก้วก็ใจถึงเนอะ ตุ๊ลุงขี้ลุกเจ๊าเนาะ ก็มาสังเกตว่า โอ้ ยุงก็บ่ตื่นเปิ้น เปิ้นก็นอนเนี่ยฮะ เอาผ้าห่มหลบไว้ น้ำค้างนี่ก็เปรียบเหมือนอายุของคนเฮา มนุษย์ของเฮาบ่ต่างกับน้ำค้างว่ะ ย่อมต้องสูญสลายไปตามกาลเวลา จึงเกิดความเลื่อมใสเนอะ ยินยอมหื้อโอรสทั้งสองไปบวชเป็นพระฤาษี เนี่ย จบ ศรัทธาญาติโยม ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ไม่จีรังยั่งยืน มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เป็นธรรมดา จบ ศรัทธา ขีดไว้ก่อน เดี๋ยวตุ๊ลุงมาเล่าซ้ำแล้วเนาะ เรื่องนี้เล่าไปแล้ว นิทานทั้งหลายทั้งมวลนี่ได้รับความเมตตาจากตุ๊ปี้เลินเนาะ เปิ้นถวายนะ แล้วก็ท่านมหาสมชาติด้วยเนาะ ก็เอาละตุ๊ลุงแก้ขัดไป เวลาอันกำตึ๊กก็เอานี่ไป ก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณด้วย แต่วานนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานบุญฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส ก็ฉลองปริญญาตรี ฉลองพระฐานานุกรมด้วยนะ ของพระใบฎีกาไพฑูรย์ ขันติธโร โอ้ คนนักคนหลายเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ โฮงตานก็นักก็หลาย โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ เจ้าคณะอำเภอป่าซาง รองเจ้าคณะอำเภอป่าซางตึงสอง เปิ้นก็ไปหันคุณงามความดีของตุ๊ปี้เนาะ ตุ๊ปี้ทูรย์นี่เปิ้นเป็นพระที่ว่าช่วยเหลือสังคมอ่ะนะ เปิ้นมีการมีงานไหนก็ไปช่วย ลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นก็หลายนะ แล้วก็เปิ้นก็ไปตานข้าวสารกัน โอ้ ก็เปิ้นเป็นผู้ที่ช่วยเหลือสังคม มีเครื่องเสียงด้วย มีการมีงานก็เอาเครื่องเสียงไปช่วยเปิ้นวัดใต้วัดเหนือ เอาพลุไปจี๋พ่องเอกอะนะ วานนี้พลุนักขนาด เปิ้นมาฮอม สหธรรมิกเปิ้นเอามาฮอมเนาะ แล้วก็มีท่านนายกสมเจต นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าซาง ตลอดถึงสมาชิก โอ้ เปิ้นแห่ตั้งแต่รถตัดว่าน่ะ รถตัดมาน่ะ ขบวนยาวเหยียดเหมือนกันเนอะ ศรัทธา แล้วเปิ้นก็มา มีพี่น้องท่าชมพู บ้านใหม่ท่าชมพูเนี่ย โอ้ มาหลายเนอะ เอาจ่างฟ้อนมาด้วย เอาแห่แต๊กมาด้วย แห่กัน เอาเป็นที่ละเมาเอาใจนะ พี่น้องตาง บ้านเกิดเปิ้นก็มากันหลายนะ แล้วก็เจ้าภาพ ค่าเจ้าภาพสังฆ์นี่ 140 ท่านน่ะ สังฆ์ละ 2,000 2,000 นี่นะ 140 ท่าน แสดงว่า โอ้ ท่านอาจารย์เปิ้นมีความศรัทธาในตนตัวของท่านเนาะ ขนาดยุคโควิดนะ สังฆ์เนี่ย โอ้ ตังอัน ตุ๊ปี้เก่งเปิ้นก็ประกาศไป ก็มาเก่งกู้คนน่ะ 140 ท่านน่ะ ดู ก็ขอบคุณ แล้วก็มาฟังซอของคุณแม่บัวชุม อินถา เปิ้นก็ซอฮ่ำกันน่ะ โอ้โธ่ เคิงเดียวกันน่ะ ตุ๊ลุงก็เก่า แต่เปิ้นก็ซอตวยกั๋นน่ะ เปี่ยนกั๋น เอาละ จบไป ศรัทธา ต่อไปก็ประกาศข่าวสารงานบุญกั๋นเน่อ ข่าวสารงานบุญ ก็วันตี้ 6 เน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันตี้ 6 มิถุนายนน่ะ ตางคณะพระสงฆ์ตี้เปิ้นจัดรายก๋านสถานีวิทยุ พร้อมด้วยคณะศรัทธาคลื่นสีขาวเฮาเน่อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประธาน หรือว่า ผอ. คลื่นสีขาวเฮา เปิ้นก็จะนำปากั๋นไปเน่อ วันตี้ 6 นี้เฮาก็จะไปร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลศพ เป๋นเจ้าภาพก๋านสูตรก๋านเตศน์ งานบำเพ็ญกุศลศพตุ๊ลุงแก้ว ธรรมดาเน่อ ตี้วัดม่อนจอมผ่อ เวียงป่าเป้าปู้นน่ะ ก็ 8 โมงก็ออกเดินตาง นะ 8 โมงเกิ่งนี้ก็ออกเดินตาง ก็เฮาไปฉันข้าวปู้น บ่ายโมงเน่อ เปิ้นจะตานน่ะ บ่ายโมงนี้เปิ้นจะตานแล้วนะ ฉะนั้นจึงประกาศเชิญชวนเน่อ ก๋างคืนทุกคืนเปิ้นจะมีสวดมีเตศน์ แต่เฮาเมือกลางวัน เปิ้นจะมีสวดมีเตศน์เถิงวันตี้ 9 วันตี้ 10 มาเปิ้นก็ประชุมเพลิงศพเน่อ นะ ฉะนั้นวันตี้ 6 เน่อ วันพุธเนี่ยก่ะ นะ 8 โมงเกิ่งก็รถล้อหมุนน่ะนะ แล้วเฮาไปกิ๋นข้าวกั๋นปู้นน่ะนะ ตังหน้าไปฉันเพลกั๋น จะเลยเจิญจวนพระนักจัดรายก๋านเนาะ ไปแสดงความอาลัย แล้วก็ไปร่วมทำบุญบำเพ็ญกุศลศพตุ๊ลุงแก้วเน่อ ซึ่งเปิ้นก็ได้ละสังขารไปโดยวัย 70 ปี๋นะ เปิ้นจะประชุมเพลิงวันตี้ 10 เน่อ วันตี้ 10 เนี่ยนะ แล้วก็วันตี้ 6 เหมือนกั๋น วันพุธนี้นะ ก็งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋ตี้วัดเมืองก๋างเน่อ วัดเมืองก๋างก็นี่ก่ะ จอมตองนี่นะ ก็มีก๋านสรงน้ำหลวงพ่อเพชรตวย นะ ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋นเน่อ มีซอของจันทร์ติ๊บ ปราณี จอมตอง มีดนตรี มีแข่งบอกไฟตวย ปอบุญมีฝากประกาศมาเน่อ ตี้วัดเมืองก๋าง วันพุธนี้แล้วนะ วันนี้ก็ลืมแล้วนะ ทุกวันตี้ 23 เนาะ ของเดินนี่ วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูโชติสุวรรณสอน หลวงปอเจ้าอาวาสนะ เปิ้นก็พร้อมกับศรัทธา เปิ้นจะทำบุญอุทิศถวายหื้อกับครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ หลวงปู่พระครูพิพิธบุญญาภิรักษ์ ทุกวันตี้ 23 ของเดินเน่อ เมื่อค่ำยามคืนก็ไปฟังเตศน์ฟังสวดกั๋น แต่ทุกเดิน ของวันตี้ 23 เนาะ ใผจะเป๋นเจ้าภาพก็ติดต่อได้นะ ประมาณเดือนธันวาเน่อ ป๋ายปี๋นะ เปิ้นจะได้พระราชทานเพลิงศพ แต่ว่าเปิ้นยังบอกวันเต๊อะนะ วันตี้ 7 กรกฎา นี่เนี่ย วันตี้ 7 กรกฎา วันฮือเน่อ วันพูกนี้เปิ้นก็ห้างละนะ ห้างวันตี้ 6 วันตี้ 7 กรกฎา ก็คือวัดแม่อายหลวง ตางวัดแม่อายหลวง โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูวิธานธรรมโสภณ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอแม่อาย เจ้าอาวาสวัดแม่อายหลวง พร้อมด้วยคณะศรัทธานี่ เปิ้นก็จะตานกุฏิหลวงปอเน่อ จะตานกุฏิหลวงของหลวงปอ แล้วก็เปิ้นจะบรรจุหัวใจ๋พระเจ้าหลวงตวย อาบน้ำธาตุตวยเน่อ มีซอตวยนะ ตี้วัดแม่อายหลวงเน่อ วันตี้ 7 กรกฎานะ ฝากประกาศมา ข้อมูลโดยแม่จันสม มณีจักรเน่อ ขอบคุณแม่จันสมเน่อ วันตี้ 7 อันนี้อันเดียวกั๋นเนาะ อันนี้อันเดียวกั๋น ก็มีซอตวย ใผจะไปออกโฮงตาน ไปฮับสังฆทานก็ติดต่อได้เน่อ เปิ้นจะบรรจุหัวใจ๋พระเจ้าหลวงตวย อาบน้ำธาตุตวย แล้วก็ตานกุฏิตวยตี้วัดแม่อายหลวง อันนี้เปิ้นฝากประกาศมาเน่อศรัทธาเน่อ ก็คือเปิ้นมาปะตุ๊ลุง เปิ้นได้เขียนว่า ตุ๊ลุงตี้เคารพอย่างสูง อันนี้ปอครูวิชิต ทิพย์ใหม่เน่อ นี่นะ พร้อมด้วย พร้อมกับหลวงปอปฏิภาณ ปฏิภาณนี่ก็คือตุ๊ปี้ปฏิภาณ วัดเจดีย์สามยอดเน่อ แล้วก็ปอเลิศตวย บุญมาวงศ์ มากราบไหว้สาตุ๊ลุง แล้วก็ขอเป๋นศิษยานุศิษย์ตวยเด้อ โดยความเคารพอย่างสูง วันนี้ตี้มาก็ไหว้สาท่าน เกี่ยวกับ จะขอความเมตตา ขอความกรุณาเมตตาท่านเป๋นพิเศษนะ โดยจะขอประชาสัมพันธ์ศิษย์เก่า พระสงฆ์องค์เจ้า และศรัทธาสาธุชน ความว่าวันที่ 8 วันฮือวันหนึ่งเนี่ย วัน 8 กรกฎาเนอะ วันที่ 8 กรกฎา ตังโรงเรียนเมธีวุฒิกร วัดพระธาตุเจ้าหริภุญชัย เปิ้นจะได้มอบทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรนะ และก็เด็กนักเรียนตวยนะ ซึ่งเป็นจาวเขา อาทิเป็นพี่น้องเผ่าม้ง เผ่ากะเหรี่ยงก็ดี เผ่าพี่น้องไตใหญ่ก็ดีนะ ที่เปิ้นมาศึกษาฮ่ำเฮนนั้น ในวันนั้นนี่เปิ้นก็ สำหรับปอครูวิชิต ทิพย์ใหม่นี่เปิ้นก็อยู่บ้านศรีจุ้มนี่นะ ศรีจุ้มบ้านเลินนี่นะ บริจาคหนึ่งทุนก็จำนวน 1,000 บาท แล้วก็ท่านปณิธาน ธีรธรรมโม ปณิธาน ธีรธรรมโมนี่ วัดศรี วัดอัน วัดบ้านศรีจุ้มกันเนาะ วัดศรีจุ้มนี่ก็บริจาค 500 บาท ปอเลิศ บุญมาวงศ์นี่ก็บริจาค 500 บาท แล้วตุ๊ลุงจะฮอมเต้าใดนะ โอ้ ตุ๊ลุงก็จะฮอมเต้าอาจารย์ปณิธานเนี่ยเนอะ ปณิธานเนี่ย สักวันถ้ามาก็บอกเนอะ ตุ๊ลุงก็จะใส่ซองไว้นะ และใผจะร่วมทำบุญก็เจิญเนอะ ศิษย์เก่าของเมธีวุฒิกรนะ เปิ้นก็จะมีการมอบทุนกันเนอะ วันที่ 8 นะ ขอขอบคุณเป๋นอย่างสูง ปอครูวิชิต ทิพย์ใหม่นะ ปอครูเบอร์ของเปิ้นก็ 063 726 6873 โปรดฟังอีกครั้ง 063 726 6873 เนอะ อันนี้เป๋นเบอร์ของปอครูวิชิตเนอะ ทิพย์ใหม่นะ ของปณิธานก็มีเนอะ ท่านอาจารย์ปณิธานก็ 085 706 9755 085 706 9755 อันนี้ของอาจารย์ปณิธานเนอะ อันนี้ก็ผ่านไป ศรัทธาเนอะ ใผจะร่วมทำบุญนะ กับศิษย์เก่าเมธีวุฒิกร ก็โทรไปได้ที่ปอครูวิชิตนะ ตุ๊ลุงก็จะประกาศเถิงวันเนอะ แถมงานหนึ่งก็ วัดแตนคำเนอะ แตนคำก็วันที่ 9 เนอะ งานสรงน้ำพระธาตุประจำปีเปิ้นนะ ตังท่านมหาเปิ้นบอกว่ามีสามอย่าง มีดนตรี มีแข่งกลองโหลง มีซอนะ ท่านพระมหาทวี อภินันโท เจ้าอาวาสวัดแตนคำเนอะ เปิ้นมาวันนั้นนะ ก็วันที่ 9 เหมือนกันเนอะ อันเจ้าในวันที่ 9 ของวัดแตนคำ แตนคำก็จอมตองเนี่ยเนอะ แตนคำนี่ตำบล บ้านโหลง อำเภอจอมตองนะ วันเสาร์ที่ 9 เวลาตามสะดวกนะ ก็เถิงแผ่นดินไป แล้วก็วันที่ 9 กรกฎาเนี่ย เปิ้นจะตานตี้ดินเนอะ ที่วัดมงคลท่าล้อนะ เปิ้นจะมีตานตี้ดิน ท่านพระอาจารย์อริยทรัพย์ อริยวังโส เปิ้นก็จะตานตี้ดินกับปอหลวงเขานะ พี่น้องท่าล้อเนอะ แล้วก็ละแวกใกล้เคียงก็ขอเจิญเนอะ วันที่ 9 นะ กรกฎา โอ้ เปิ้นก็จะตานตี้ดินเนอะ ก็ไปกิ๋นไปตานด้วยกันนะ แล้วแถมงานหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็อันนี้ก็คือ ด้วยการบริการศูนย์คนพิการเทศบาลตำบลหนองล่องนะ โดยการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ นี่เปิ้นเรียกว่า สะพานบุญเยี่ยมบ้านเยี่ยมใจ ห่วงใยคนพิการตำบลหนองล่อง โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อจะหื้อการสงเคราะห์และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในพื้นที่ตำบลหนองล่อง ได้รับการสงเคราะห์นะ มีสุขภาพจิตดี บ่ฮู้สึกว่าคนทั้งหลายนี่บ่ทอดทิ้งท่านนะ รวมถึงการส่งเสริมหื้อครอบครัว ชุมชน องค์กรรัฐ ภาครัฐ แล้วก็ทางภาคเอกชน มีส่วนร่วมเนอะ ใผจะร่วมทำบุญในการบริจาคข้าวของเงินทอง บ่ว่าจะเป๋นข้าวสารอาหารแห้งก็ดี ยอดปัจจัยก็ดี ก็เอาไปฮอมก็ได้เนอะ เปิ้นก็จะเอาไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมใจ ของพี่น้อง ห่วงใยพี่น้องคนพิการเนอะ ของเขตเทศบาลตำบลหนองล่อง โดยมีคุณกัญจนาเนอะ กัญจนา จันทรเสนานะ ประธานศูนย์บริการคนพิการตำบลหนองล่องเนอะ แล้วก็ถ้าว่าใผ สงสัยอันใดก็สอบถามได้นะ ก็มีนิกร ชัยน้อยนะ อันนี้เปิ้นก็ฝากประกาศมาเนอะ แล้วก็แถมงานหนึ่ง ศรัทธา งานนี้ก็วันที่ 17 เนอะ ศรัทธาญาติโยม เฮาจะไปตานเตนกันตี้เมืองแป้ปุ้นเนอะ มีครูบาอาจารย์ตี้เปิ้นออกรายก๋าน เปิ้นจะไปกั๋นหลาย เนาะ แล้วก็เฮาจะไปตี้วัดช่อแฮ วันตี้ 17 กรกฎา เข้าวสาแล้วนะ 17 กรกฎาก็จะไปสองจุดนะ ด้วยกั๋นเนาะ ตี้วัดพระธาตุช่อแฮจุดหนึ่ง แล้วก็ตี้วัดกองฝาย ตี้เฮาเคยไปอะนะ ก็จะไปอยู่สองจุด วันตี้ 17 เนาะ ศรัทธาก็ปากั๋นไป จะไปตานเตนตี้เมืองแป้ ไปตานหื้อกับครูบาอาจารย์ตี้เปิ้นออกรายก๋านสถานีวิทยุนะ วัดกองฝายเนาะ วัดกองฝาย ซึ่งเป๋นวัดบ้านเกิดของท่านพระครูโสภณปริยัตินะ พระครูโสภณปริยัตินี่เปิ้นก็ วันนั้นเปิ้นก็ไปดอยนางแก้ว ก็มาส่งเปิ้นตี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเนาะ เปิ้นเป๋นเลขา รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสตวย ก็พระครูโสภณนี่ ปุตโต เปิ้นก็มีอุดมการณ์เหมือนเดียวกั๋นเนี่ยนะ เผยแผ่สัจธรรมนะ ก็เฮาก็จะไปตานตี้หั้น ก็เวลา 4 โมงรถออกเนาะ รอหมุน อันนี้ก็ฝากประกาศตวย แถมงานหนึ่งยังไก๋อยู่เนาะ อันนี้นะ ขอเจิญร่วมพิธี เจิญร่วมทำพิธีเททอง พิธีเททอง บุญพิธีเททองนะ หลวงปู่ รูปเหมือนของหลวงปู่พระครูวรวุฒิคุณ หลวงปู่ครูบาอิน อินโทเนาะ ซึ่งเป๋นอดีตเจ้าวัด วัดคันธาวาสตวยนะ ทุ่งปุย ขนาดเท่ากับองค์จริง เนื้อ เนื้อทองผสมนะ ร่วมทำบุญตี้วัดคันธาวาส ทุ่งปุย ก็ยังเมินอยู่นะ เปิ้นจะหล่อกั๋นก็วันตี้ 27 สิงหาปุ้นเนาะ 27 สิงหาปุ้นนะ ก็อันนี้ตุ๊ลุงหยิบเอามา อันนี้ก็เอามาไว้ประกาศนะ สำหรับก้อนทองชุดละ 999 หรือว่าต๋ามเจตนาเนาะ ปุ้นก่อน วันตี้ 27 สิงหาปุ้นก่อนเนาะ ก็เอามาประกาศเกริ่นๆ ไว้ก่อนนะ เกริ่นๆ ไว้ก่อน ก็ขอตักตายตางไลน์ก็มีน่ะ ฟองคำ แม่ป้อ นี่ก็มาตัก โอ้ นิกร ชัยน้อยเนี่ย หนองล่องหนึ่งก็ตักตายมาเนอะ ฟังอยู่ครับ กำลังใจนะครับเนอะ ตุ๊ลุง นี่นะ โอ้ ขอบคุณเนอะ หนองล่องหนึ่ง อันนี้เปิ้นก็ฟังติดต๋ามตลอด แม่แดง อำพรจากเต็นท์ดอกไม้เนอะ ฟังอยู่เจ้า แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำนะ ลุกมาก็มีบุญอ่ะ มีลมหายใจอยู่ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น อสม. จากเสาหิน ศรีบัวบานกับเปื้อไก่ดอยติ บ่ว่าก็ปะครูบาดอยตินะ มาฉันข้าวตวยกั๋นนะ แล้วก็แม่สลินทิพย์ บุญเลิศเนอะ ปุตโต อยู่กรุงเทพฯ กราบไหว้สา ฟังอยู่นะเจ้า สาธุ สาธุ อ้ายบารมี วังใจชิดตวยนะ กราบไหว้สา ตุ๊ปี้ยอง โอ้ ติมใจ๋ ตุ๊ปี้ยอง สุดหล่อตวย สุดหล่อนะต่างหากนะ ขอบคุณ คุณโยมพี่ยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยเนอะ อยู่ปุ้น เปิ้นอยู่อันแม่โยกเนอะ ในกลางเวียงเชียงใหม่ เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ ตุ๊ปี้ซาม ว่าก็ปะกั๋นไปไหว้สาเปิ้นละ ไปถามเบอร์ของตุ๊ปี้ลงตวยก่อน มันจะเบอร์ไลน์กะ ตักตังไลน์มันก็ มันจะเข้าเฮ้ย มันจะเข้า มันจะเบอร์ไลน์ตุ๊ปี้ลงกะ แล้วก็มีนะ อันนี้กันธนีสายยะเนอะ แล้วก็แม่มน แม่มนจากพุทธนิมิตตวย แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องหลายปิ้ง น้องผาขาวเนอะ แม่พันธวรรณะ อันนี้ป่าไม้แดงเนอะ แม่พันเนอะ แล้วก็มีชมรมสกาย 80 ตวย ลำจวน ปัญโย อันนี้ก็อยู่บวกกอตุ้ยเนาะ แล้วก็ร้านพัฒนันเนอะ โยมพัฒนัน วิจิตรไพศาลตวยนะ แล้วก็กลุ่มเทพารักษ์เพื่อนพ้องน้องพี่ กลุ่มเทพารักษ์ 17 ตวยนะ ตี้เปิ้นตักมาตังไลน์นะ กลุ่มนี้ก็กลุ่ม อันของอันสถานีวิทยุนะ ว.2 ว.8 นะ อันนี้ก็เป๋นก๋านตักมาตังไลน์ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็วันนี้ก็ต๋อนบ่าย ศรัทธาญาติโยม ก็เป๋นรายก๋านตุ๊ลุงนะ แต่ตุ๊ลุงก็ออกเจ้าแล้วเนาะ แบ่งบ่ายหากั๋น ก็เลยจะมอบหมายถวายเวลาหื้อกับพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนานเนอะ บ่าย 3 โมง หื้อเปิ้นเมาไปเลยนะ 4 ชั่วโมง แผมคืนปุ้น คืนก็เปิ้นก็จะออก 2 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เปิ้นก็จะออกรายก๋านนะ แล้วเจ้า ต๋อนแลงบ่าย 3 ถึง 5 โมงเน้อ ฟังเปิ้นเน้อ ศรัทธาเน้อ ตุ๊ลุงก็มีก๋านหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าตุ๊ลุงก็จะต้องเผี้ยววัดเผี้ยววา พรุ่งนี้มีงานตี้วัดหน่อยหนึ่ง เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงยอง เจ้า ยาย น้อย กาดนัดเนาะ เจ้า ดูข่าวทีวีวันเสาร์ตี้ 2 พ่อแม่พี่น้องได้ฟังก่อเจ้า คนเสียชีวิตโควิด 19 ประเทศไทยเฮาติดอันดับเจ้า อันดับที่ 3 ของโลกเน้อเฮา อันดับ 2 เจ้าทวีปเอ เชีย เป็นโรคท้องถิ่น ฮ้องกันเยี่ยๆ บ่ไปไหนเหีย มันยังอยู่เจ้า มันมาล้างโลก ป้อแม่แก่เฒ่า โรคหาเขาเน่า เฝ้าแต่ทำลาย มันบ่เว้นไผ บ่ว่าหญิงจาย บ่หายก็ตายเต้าอั้น คนตุ๊กคนจน เศรษฐีเต้ากัน มันบ่เว้นอั้นคนใด ถ้ามันลงปอด ติดขัดหายใจ ระวังเน้อนายลงจำเจ้า วันนี้แปลไทยเป็นยองเนาะ ตะกี้ตุ๊ลุงว่าไล่ตะเพิดนะเจ้า ภาษายองแปลว่าไล่ติด ไล่ติด เจ้า จะแถมกำหนึ่งนะเจ้า กำว่า จดไปไหนอ่ะ ลืมละ เจ้า เอาไว้พูก ตะกี้ นะเจ้า ไหว้ สาเจ้า สาธุ ไล่ตะเพิดนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สมภารอะ แม่พิมพ์เหรอ แม่พิมพ์ เจ้า เจ้า แม่พิม พ์ แม่พิมพ์ป่าแดดเนาะ เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ ไ หว้เจ้าแล้ว แม่พิมพ์ป่าแดดในเมือง ขอบคุณแม่พิมพ์หลายๆ เน้อ เจ้า แม่พิมพ์ ไหว้สาเจ้า เปิ้นเป็นปี้ของแม่โนนเนาะ ป่าแดด ฟังกันหลายว่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เพ็ญนะ เอาว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงสว่างสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า แล้วตุ๊ลุงบอกว่า เพื่อน เข้าวัดสิว่าเองเลยเนา ะ ฮะ ทำบุญเข้าวัดเจ้า เอาเลย เอาเลย ข้อที่ 1 วัดความคิด ข้อที่ 2 วัดความดี ข้อที่ 3 วัดความดัน ข้อที่ 4 วัดความจำ ข้อที่ 5 วัดหัวใจ ข้อที่ 6 วัดสายตา ข้อที่ 7 วัดสังขาร ข้อที่ 8 วัดสันดาน ข้อที่ 9 วัดชะตากรรม ตุ๊ลุงเน้อ ขอบคุณหลายๆ แม่เพ็ญเจ้า สาธุ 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 แม่เพ็ญขาวเตี้ย อันนี้ก็เปิ้นนั้น เป็นสะพานบุญเนอะ ศรัทธาเนอะ ใครดังก้อยไปหน่อยนะ ถ้าเล็งให้หน่อยนะ แม่เพ็ญเนี่ย กู้เตื่อดังจ๊าดแฮงนะ เจริญปอน ป้าจ๋าครับ ตุลุงสุดหล่อครับ น้องเจเจ กับป้าจ๋า ตุลุงสุดหล่อเนอะ น้องจ๋า ตุลุงสุดหล่อเนอะ ขอบคุณหลายๆเนอะ เจเจเนอะ ครับ ก็เดี๋ยวจะส่งงานไปละ เดี๋ยวจะ ครับ ตัดสัญญาณ น้องจ๋า ตุลุงสุดหล่อเด้อ สาธุ สาธุ เจเจ อ้าว 0899556506 เจริญปอน นมัสการเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า แม่สุกแก้วอะ เจ้า วันนี้ฟังแต่ว่าเพลงนั้นเจ้า ตื่นเจ้าได้ เจ้า ศรีโพธารามเนาะ เจ้า สารปี ฟังกันไป เจ้า นะ อันนี้ตุลุงมาแตนปะเนาะ เจ้า วันพุธก็ฟังธนอัตเนอะ วันพุธนะ ฟังมรดกธรรม ท่านพระครูสังฆรักษ์ธนอัต รัตนสิริ เจ้า ต่อจากตุลุง 5 โมงก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นแบ่งกันคนละครึ่ง ช่วยกัน เจ้า ตุลุงอะนะ ช่วยกัน เจ้า ก็จะเมาหมดก็คอแหบเอกอะ สาธุเนอะ แม่สุกแก้ว กินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นเจ้าเนอะเจ้า ตุลุงนี้บ่ต้มว่านี้ปี้หนาน ปี้หนานดิบกะ เอามะนาวมาเป็นถุงหมดนะ เจ้า ปี้หนานดิบ ป้อหนานเลิน ป้อหมอแตกตอกสิน เจ้า อันท่านนั้นเอาใส่น้ำผึ้งหน่อยนะ น้ำผึ้งมีนะกะ ใส่น้ำผึ้งนะกะ เจ้า สังหารไปแล้วสองแก่นแล้ว ว่าก็แก่นวันเดียวแก่น เจ้า ยินดีแม่สุกแก้วเนอะ เจ้า นมัสการ สาธุ สารปีเนอะ เอิ้นไปตังป้อหนานสายยานโดย ปี้หนานปึ้งเขาอะ ฟังกันอยู่ก็เจริญปอน นมัสการเจ้าตุลุง ฟังนะเจ้านะ อันนี้ แม่สายทอง ฟังธรรมเจ้า แม่สายทอง เจ้า ขอบคุณเนอะ ยินดีเนอะ อันนี้นะ สาธุ ตุลุงนะ ตุลุงแก้ว ขอไว้อาลัยเพิ่นสักหน่อยนะเจ้า จะขอว่านะเจ้า ตุลุงแก้วจากเราไปไกลเกินคิด ศรัทธาศิษย์ขอน้อมจิตอยู่ชิดใกล้ คุณความดีที่สูงล้ำท่านทำไว้ ให้ท่านไปบรรทมทิพย์สู่นิพพานนะเจ้า ขอบคุณแม่สายทองเด้อ เจ้า กับว่า สาธุ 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 ถ้ามีโอกาสเวลาก็วันพุธนี้ไปด้วยกันเด้อ ไปด้วยกันวันที่ 6 น่ะ อ้าว คนอารมณ์ดีมาแล้ว แม่จันโสม เจ้า นมัสการเจ้า โอ้ วันนี้ลุกขวาย ยัง ตื่นตี 1 เกิ่ง เฮ้ย แล้วก็ เป็นหยัง หิ้วเดียว โอ้ ถ้าตื่นตี 4 เป็นหยัง เป็นหยัง เปิดวิทยุได้ยินตุ๊ลุงพอดี มา เตือน ขอบคุณนะเจ้า ที่บอกบุญนะเจ้า อ่ะกะ ตามนั้นน่ะเนาะ ตามที่ว่าน่ะเนาะ เจ้า เป็นบรรจุหัวใจพระเจ้าหลวงด้วย เจ้า ฟังอยู่นะเจ้า หื้อกำลังใจนะเจ้า สาธุ สาธุ ขอบคุณ อันในรักเพิ่นจะมาเนาะ เดิมเบิ่มแรงเด้อ ถ้าฟังเด้อ บ่าย 3 โมงถึง 4 โมง ถึง 5 โมง เจ้า ประจำ ประจำ โทรมาหาเปิ้นเด้อ เจ้า สาธุ เจ้า กำลังใจนะเจ้า นมัสการ แม่จันสม มณีจักร อันนี้เปิ้นก็ปิน อสม. กะ อสม. เหมือนกันเด้อ อันนี้จิตอาสานะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เสาวลักษณ์เจ้า อ๋อ แม่เสาวลักษณ์เนาะ ไชยปราการ เจ้า มาแล้ว ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่เปิดเพลงนะเจ้า โอ้โห ตื่นเจ้าแท้ เจ้า ไชยปราการ ฟังอยู่เจ้า เจ้า ไหว้สานะเจ้า ตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ เน้อ สาธุ เจ้า สาธุ มาแล้ว ไชยปราการ เมืองฝางยังมาเด้อเนาะ แม่อายมาแล้ว แม่จันสม เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง เอ้า พี่น้องบ้านไกลเมืองน่านเนอะ ปอนนั้นประเสริฐ ครับ ฟังตั้งแต่เริ่มแรกครับ ประเสริฐเนาะ ประเสริฐ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ม่วนดี เข้าใจดีครับ นาน้อย นาแดง น่าน ครับ ชัดเจนดีเนาะ ตุ๊ลุงเทศน์ ชัดเจนดีเนาะ ครับ ชัดเจนดีครับ ดีกะ ดีกะ มาเตือนเพิ่นเนาะ ครับ ขอให้ตุ๊ลุงอยู่ดีมีสุขเน้อ โอ้ ขอบคุณ ให้ แก่ตุ๊ลุง ให้ตุ๊ลุงอยู่ดีมีสุข ให้ได้เจ็บได้เป็น มีโรคภัยเป็นอันของคุณพระคุณเจ้าสงสารตุ๊ลุงอยู่ดีมีสุข อันนี้เป็นโรคผมใช้โรคไปครับ สาธุ โอ้ ไปเป็นตุ๊เป็นโยมกันเนี่ย เวลาปั๋นปอนตุ๊ลุงก็ค้อน ตุ๊ลุงอายุหมั้นคงเนี่ย เอ้า เข้ามาแถม เดี๋ยวเวลาตุ๊ลุงหลายอยู่เนอะ 089 955 6506 เจริญปอน ฮัลโหล เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอนกันเนี่ย แท็กกันมาเนอะ แม่ เจ้า สีทอน ไชยปราการ หนองบัว หนองบัวเนาะ หนองบัว ไชยปราการ ชัดเจนเนอะ วันนี้นะ อ๋อ ชัดเจนเลยเนาะ ฟังพระบาทอุดมมา เจ้า พระบาทอุดมเจ้า โอ้ แต๊กะ แต๊กะ โอ้ ตุ๊ปี้เลินเปิ้นแปลงดีแล้ว แปลงดีชัดเจน เจ้าก็แม่สวรรค์ก็มาแล้ว ไชยปราการมาสองสถานีแล้วดู ไหว้สาเจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ปากตางเจริญก็มาแล้ว น้องเจเจ น้องเจเจก็โทรมา เดี๋ยวส่งงานเด้อ เดี๋ยวน้องเจเจฮับเด้อ ตุ๊ลุงส่งงานน่ะ แต่ตัดสัญญาณไป เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพรสิทธิเด้อ ติดตามตุ๊ลุงก็เมื่อเพลงมาแล้วเด้อเจ้า วันนี้นะ โอ้ มีบุญ ลูกเจ้า ทั้ง วัน ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงน้ำ เสียงธรรมเด้อ กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า แม่สุแก้วเนาะ ศิลาพรนะ เปิ้นก็ฟังอยู่ อ้าว เจริญปอน สายแน่นเหมือนกัน สายแน่นเหมือนกัน มาอย่างห่าฝนเลยนะ ตุ๊ปี้เลินว่า แม่น้อง ยายพรเนาะ ยายพร ล้องวัวแดง ล้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ ฮะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ ผู้ข่าว จุ่มเดียว ใหญ่ว่ะ เปิ้น ไปดี ไปวนสวรรค์กันได้เลย โอ้ เปิ้นไปสวรรค์แล้ว ป๊นตุ๊กข์ไปแล้ว เปิ้นยื้อมา เปิ้นว่าเปิ้นตายไปกึ่งแล้วกะ เดี๋ยวเปิ้นป๊นตุ๊กข์ไปแล้วเนอะ เปิ้นไปสวรรค์แล้ว เปิ้น ผู้ข่าวมาแกงเมื่อคืน ตุ๊ลุงมารับหลายอ่ะ มาฮู้เมื่อเจ๊านี้ ท่านมหาเปิ้นบอกหื้อนะกะ ท่านมหาสมชาติเปิ้นบอกหื้อ เดี๋ยวนี้รักเปิ้นออกนะกะ นี่รักเปิ้นก็บอก ก็เลยเปิ้นบอกเลยอะ เปิ้นก็ว่า เปิ้นก็โทรมา เน้นหลักธรรมเด้อ เปิ้นจะออมแรงเปิ้นนะ บ่าย 3 ขอบคุณยายพรเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ ยายพรอู้ มันค่อยถอบนะ ตุ๊ลุงต้องตั้งใจฟังนะ อ้าว สายบุญนะ ฮัลโหล ครับ ไหว้สาครับ ต้องได้ครับบอก สิริมังคลาจารย์ โอ้ ประเสริฐ ประเสริฐ ครับ ประเสริฐ อยู่แก้ว โอ้ ก็หายไปเมิน โอ้ ประเสริฐอะ เออ แต่ก็หันกันในอันนี้นะ ไปกินแม่ตังก็หันกันอยู่นะ ครับ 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 สิริมังคลาจารย์ คนดีก็ฟัง ไปหาตื่น ไปหาตื่นนี่ บ่ปิ้นหยัง หลับดีนะก็ดีแล้วเหรอ ครับ นี่ช่วงนี้หลับดี หลับดี ดีแล้ว หลับดี กินดีก็ดีแล้วนะ กินข้าวลำ นอนหลับ ตะวานี่บ่ได้ไปช่วยเขา รอดมนทาตะวันซืนไป อ๋อ เออ วันซืนนั้นไปเนาะ แปลงกุฏิแล้วล่ะกะ กุฏิยัง แต่วันนั้นไปเทคานขึ้นเสาละ เดี๋ยวห้องน้ำกันละ เปิ้นแปลงจะมอดนะ เปิ้นบ่ได้หมู่นอนในห้องหมดแล้วนะ แต่กุฏิที่ตอกเรียบร้อยละ ฮะ มีสองหลังกะ ประเดี๋ยวนี้ทำหลังปูน ทำหลังหนึ่งนะ อ๋อ ดีกะ ดีกะ บอนหลังหนึ่ง หลังที่ชั่วคราวเนี่ย นั้นเปิ้นทำเรียบร้อย มี โอ้ ที่นอน มีหน้าต่าง อย่างเป็นปากนะ บรรยากาศดี วันนั้นมหาชนชาติมานอนคืนหนึ่งแล้ว ที่วัด ก็ วันเข้าพรรษาเปิ้นก็มานอนนัก นั่งนักฮะกะ แล้วก็เปิ้นจะไปอธิษฐานเข้าพรรษาปุ้นที่บุญญาวาส เปิ้นจะมาวันศีลนะกะ ช่วยกันเนาะ เออ ช่วยกัน เอา ขอบคุณประเสริฐเนอะ ครับ ครับ โอ้ เปิ้นปิ้นกัน พอนุทำปุญนะ ตังมนทารามเนาะ เจริญปอน ข้าเจ้าตุ๊ลุง แม่อุ้ยอินฟังอยู่นะเจ้า อุ้ยอิน อุ้ยอิน เจ้า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอ แม่สาบสะเมิงเนาะ โอ้ มาโวยไปโวยหอ ปอถนัดนี่กันน่ะ 505 เนี่ย เจริญปอน โอ้ มันใจ แม่ปานี หัวลินเจ้า แม่ปานี เจ้า แม่ปานีอยู่บ้านไหนแม่ บ้านหัวลินเจ้า เออ หัวลินเนาะ ที่มาวันนั้นนะกะ เจ้า เออ หัวลิน อัน จากอำเภอหยังก่อนแม่ อำเภอสันทรายเจ้า โอ้ สันทรายบนได้ เจ้า สันทราย โอ้ ดีกะ แม่ปานีฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังตั้งแต่ลุงออกครั้งแรกละ อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว สวดมนต์ด้วยกันอยู่เนาะ เจ้า ฟังตวยหลับตวย ไปปิ้นหยัง ก็ปิ้นธรรมกล่อมหลับ ตุ๊ลุงขนาดเตดแต่นี่ ที่จะหลับใน ในสะดุ้งตื่นกำเปิ้นโทรกันนะ ก็เลยโทรมานี่ ดีกะ เจ้า ดีกะ ก็ ไหว้สาดีหลายไปกันน่ะ สวดมนต์ก็ไหว้ตวยก็หลับไปตวย ดีกะ เจ้า ขอบคุณนะแม่นะ ไหว้สาดีตุ๊ลุง โอ้ สาธุ วันเดียวเจ้า มาแลง สาธุ ตุ๊ลุงก็ฟังอยู่ ดีละ ดีละ แลงปุ๊บก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักแถมเนาะ ก็เอิ้นไปตั้งแม่ใหม่ศรีวิชัยเขาปุ้นตวยนะ บ้านไฮปุ้นนะ ไป เพิ่นฟังอยู่ สาเจ้า แม่จรูญนะ เจ้า แม่จรูญ ฟังอยู่นะเจ้า ปกปิ้งเมือง ฟัง แล้วมาเปิดเพลง เฮ้ย มาเจอเสียหลับไป บ่ไปปิ้นหยัง หลับของอากะ มันธรรมกล่อมหลับอะ ตัว หลับๆ ฟังๆ เอ้ย ว่าบาปเนาะ มันเป็นหยังแหละ บ่ไปปิ้นบาปเยอะกว่า ตุ๊ลุงในไข่เตดธรรมเนี่ย เปิ้นหลับตึงเมืองเนี่ย พ่องเปิ้นนอนบ่หลับเนาะ ขโมยจะมาลักเข้ามากะ ก็มาว่า จ้า ฟัง กำลังใจนะเจ้า สาธุ เอาฟังธรรมตุ๊ลุงแล้วมันหลับมอกไหนนะ ผมตะมอก 8 โมงเนี่ย คืนนะตุ๊ลุงใคร่เทศน์แล้ว เปิ้นหลับตึงเมืองนะ โอ้ ขโมยก็ได้ออกลามากะ เจริญปอน กราบไหว้พระเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่สมพัดเนาะ เจ้า แม่สมพัด แม่ย่อยสันทราย วันนี้ธรรมกำเมืองม่วนดีเนาะเจ้า อันนี้กะ ฟังธรรม อันนี้ปัจจัยตั้งเจ็ดธรรมตุ๊ปี้สมนึกอะ ตุ๊ปี้เปิ้นมอบหมาย เป็นโลกม่วนดีเจ้า หลวงพ่อมานิดเขาเนี่ยกะเป็นเจ้าภาพอะ ตึงหลวงตึงหลายอะเนาะ อ๋อ เจ้า หลวงพ่อมานิดเปิ้นมีหันอย่างอะ ขอปะกันเนอะ หลังศาลากำเด้ออะ มันมีหันอย่าง ชัดเจนดีเนี่ย ขอบคุณแม่สมพัดเนอะ เจ้า เป็นกำลังใจให้เจ้า สาธุ สาธุ วันนี้เปิ้นก็จักห่างเหมือนกันนะ พูกเปิ้นจะบวงสรวงนะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย พูกตุ๊ลุงบ่ได้อยู่แล้วเนี่ย จะไปบวกกะ ม่อนจอมผ่ออะ เจริญปอน เกรงใจหลวงพ่อเหมือ นกัน กราบนมัสการครับลุง ไอ้พงษ์อะ พงษ์บ้านแซม ครับ ไอ้พงษ์มาแล้ว ลุงเอ้ย ไอ้พงษ์บ้านแซม ลุงขอ งดังกับฟังกูเจอครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ ไอ้พงษ์ มนต์นี่นะครับ อากาศ คนยองเนาะ ก็ฟังกันพร้อมกันเนาะ ครับ คนยอง ฟังคนยองครับผม แม่นน่ะ แม่นน่ะ โอ้ ยินดีหลายๆ ไอ้พงษ์เอ้ย กำลังใจ ตุ๊ลุงนักๆนะคร ับ ขอบคุณหลายๆ เน้อ เนาะ ส าธุ จ้า บ่าดัง ป่าลงโลยรอฟังอยู่ มงคลมูลชีพ พี่น้องหนองเงือกอะ โทรมาพร้อมกันเด้อ พี่น้องหนองเงือกก็ฟังกันหลายอยู่เน้อ บ้านดอนหลวง บ้านดอนน้อย สันกำแพง บ้านกอก แม่วันเขาอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าลุง แม่ไข่แก้วอะ เจ้า ฟังอยู่เน้อ ได้ฟังเพลงตุ้ย แม่ไข่แก้ว วงค ำ เจ้า บ้านบวก ลุง เข าหา วันที่ 3 นี่ได้ไปตาน ไอ้เก้าวัดกับเพิ่นน่ะ ไปตานเตียนน่ะ ไปตานไหน วันที่ 3 ไหน ไปโตยอันอาจารย์ประสิทธิ์เจ้า ไปจังหวัดลำปางเจ้า ตุ๊ลุงได้ไปหอ วันนั้นตุ๊ลุงจุกอยู่ตี้อันดอยนางแก้วหั้นนะ หันรถไปนี่เป็น 30 คันอะ โอ้โห รถตู้โตยกันสดๆ อะ ตุ๊ลุงยังยกมือใส่อยู่เนาะ เดียวตุ๊ลุง ฮะ ไปกับเปิ้นเหรอ ไปเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ อนุโมทนาบุญโตย นี่แล้วก็เขามาชวนไป แล้วก็ไปด้วยเขานะ ขอไปผิดหยังอะ เปิดหูเปิดตาให้ผมอะกะ 17 ถ้าว่างก็ไปด้วยกันแล้ว 17 จะไปเมืองแป้ เมืองแป้บ่ เต็มหมดแล้วจ้ะ ฮะ รถเปิ้นเต็ม นี่นะป้าบำรุงเพิ่นก็ไปนะ อ๋อ วันที่ 17 นะ จ้ะ อ๋อ ป้าบำรุงมาปินตาเขาก็ไปเนาะ ไปจ้ะ แม่บำรุง แม่บำรุงโจนั้น แม่แตงอ่อนไปด้วยเนอะ แม่บำรุง แม่แตงอ่อน แม่บุญก็สุภายองเขานะ ตะปูนก็ จ้ะ เพิ่นก็ฟังกันหลาย จ้ะ ไปสุดนั่นเนาะ เออ สุดนั่นนะกันเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่ไข่แก้วหลายๆ เด้อ เจ้า ฟังอยู่ แม่ ใจดู โอ้ นะครับ มื้อนั้นแกนี่โทรมา แม่ไข่แก้ว วงคำ บวกกอห้าเด้อ ตำบลนครเจดีย์นี่ ตัวแทนพี่น้องตัง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่หยัง แม่หยัง แม่น้อยบ้านท่าโทก ตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมือง ลำปาง โอ้ พี่น้องท่าโทกเนาะ อันแม่ฟังอยู่ ฟังอันสถานีไหน สถานีบุญวาทย์เจ้า แต่บุญวาทย์ แม่ ท่าโทก ท่าโทกนี่ลำปางเนาะ แม่เนาะ เจ้า ท่าโทก ลำปางเจ้า เออ แต๊กะ แต๊กะ เป็นกำลังใจเด้อ ขอ คุณแม่ แม่น้อยนางๆ เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า ยินดีหลายๆ โตแม่น้อยนี่เสียงป้อยดีหอ เสียงใหญ่ชัดเจนดีอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าลุง เจริญปอน คำแสงของมีจากเมืองฝางเจ้า โอ้ ยินดีเนอะแม่เนอะ บุญฮักษาเนอะ เจ้า จากเมืองฝาง ลุงตั้งแต่เริ่มแรกมาแล้ว โอ้ เจ้าว่าเมืองฝางมาว่า เดี๋ยวนี้มาแล้วเนาะ เมืองฝาง เอิ้นว่าดังปี้อ้ายเฮาด้วยเนอะ อันจำรัส อุ่นอินต๊ะ พี่น้องเราดูเฮาเนี่ยนะ ปี้อ้ายไต้โฮตุ๊ลุง โฆษกเหรอ อปพร. ด้วย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ พี่น้องปงดอนนะ แม่ฟองอะ เจ้า ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายที่เพิ่นมาตามเตียนเนอะ เพิ่นตามเตียนได้นะ แม่ฟอง ตามเตียนนั่น ปงดอน อ๋อ ปงดอน ขออภัยด้วยเนอะ กำกินลำก็ขอ แจ้ห่ม กำกินลำก็ขอยกโทษเนอะ ไปกินข้าวตอนหากะ เจ้า อันมัน เพราะว่าบ้านเฮามันเคยมีเด็ด ทุก คุณไปจะหลายเนาะ แหมยังเลี้ยงเปิ้นน่ะ จอผักกาดกะ เจ้า ต้มผัก อันนี้ต้มผักแกงแค ตัวไปทูในจอผักกาดเลี้ยงแม่บุญชุมก็ว่า เปิ้นมักนะ ตกลงเปิ้นสั่งมานะ ขอจอผักกาดนี่คำเดียวว่าแม่บุญชุม อินทา เจ้า อัน แม่ฟองปงดอนแจ้ห่มเนาะ ฟังไปที่ๆ นะลงเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ แม่ตา แม่ตาในเหรอ ฟังอยู่เหรอ แม่สังเงียมเขา พี่น้องตังเมืองฝาง อ้าว เจริญปอน โอ้ ดังกอยนี่ แม่อยู่ไหน แม่คำปันกะ บุญเมืองอะ โอ้ แม่บุญเมืองอะ ห้องห้าเนาะ เจ้า โอ้ แม่หลวงก็หังหายหน้าหายตาไปเมินเนี่ย แม่บุญเมือง ก็แจ้งเปิ้นละกัน ห้องห้า โอ้ ดีกะ ดีกะ ก็ซื้อก็ได้เนี่ย ฮ้องห้าตาตุ่ม โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ปวดโทรมาจ้า ดีกว่าไม่มา แม่หลวงบุญเมือง ฟังอยู่เนาะ ฟังตึงวันเนอะ เจ้า แหลมบึกกับ ฟังตึงวันน่ะ ฟังกูเตย กดมาเต้นนั่นน่ะ เป็นหยังมาเต้นละ ฮู้ว่าเพิ่นฟังอีกก็ดีละเนาะ เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ อันนี้อยู่ไกลเนี่ยเนอะ นี่นะ อยู่เนี่ย ฮ้องห้าตาตุ่ม มันจะฮ้องห้าฟังด้วยนะ แม่อายนะ แม่บุญเมืองนะ หลวงลาเขาละฟัง หลวงลาเขา ปุ้น หลวงลาเขานี่เปิ้นอยู่อัน ฮ้องจ้างเนาะ แต่หลวงลาวงสายานี่ฟังอยู่ ลุงหัดนาเจริญปอน สาธุเจ้า อันนี้แม่เย็นนะ เจ้า โอ้โห ขัด ขัด แม่ แม่เย็นนะ ปินตาอุ่น ขัดทั้งวันเนอะ เปิ้นว่าเปิ้น เวลา อันร้องเคือกวาวเนาะ เจ้า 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 เปิ้นเอาฟังนะ บุญเราขวัญกันนะ ร้องเคือกวาว แม่หลวงเขาก็ฟังอยู่เนาะ เจ้า โอ้ งานเปิ้นม่วนวันน่ะ งานเปิ้นน่ะ โอ้ ซอก็ม่วน ซอเมืองลี้นะ รวมใจสามัคคีเมืองลี้ ผมว่าทุกปี เจ้า ว่าน่ะ ทุกปีอันเอารถตู้มาส่งแล้วนะ อ้ายมาก็ อ้ายมามาส่ง เจ้า นั่นแหละ อันเผื่ออันว่า ตุ๊ลุงมีหยังล่ะเนี่ย เขาฟังซอมาแล้ว เมื่อเก่าไปฟังไอ้เนี่ย อัน ตุ๊ลุงมีรถไปมีเนาะ รถตุ๊ลุงจะมีเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมาโก้ มาสุมา สุมาบ่ได้ มาไปส่งเลย เจ้า ขอบคุณหลายๆนะแม่เนอะ เจ้า ไปสาธุ สาธุ แม่เย็นตัวแทนพี่น้องร้องเคือกวาวเน้อ มาแล้ว เอิ้นบ่ดังแม่ อันเนี่ย แม่หยังก่อนเนี่ย สูตรฮอบอะ แม่แขก แม่แขกสูตรฮอบเน้อ ฟังอยู่ แม่แขก น้องโยง เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง อ๋อ สามเณรเอาหลักเนาะ เอานิมนต์เลยครับ ครับ รอบโบยเนอะ รอบโบย มีเวลาหลายอยู่ ครับ วันนี้เฮาก็ได้ฟังสาระต่างๆ โดยเฉพาะการเทศน์น้ำเทศน์ธรรม ครับ ขออุทิศบุญกุศล ในการที่ปูจาพระสัทธรรมเทศนาเหล่านี้ ไปรอดไปถึงจิตวิญญาณ ของตุ๊ลุงเกี้ยวธรรมดาเนาะ ขอให้เปิ้นได้รับผลนาบุญส่วนกุศล แล้วก็แผ่ผายบุญกุศลให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ให้ได้อยู่ดีมีสุข ครับผม วันนี้ก็ ถ้าหลวงลุงจะไปทางใดก็เดินทางสวัสดิภาพ ปลอดภัยนะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ ครับผม โอ้ สามเณรเอาหลักปัญโยนันท์ วัดสันเมืองเนอะ บึดนี้ศรัทธาญาติโยมก็ไปดีลืมเนอะ ขอถวายกำลังใจให้อาจารย์เณรหลักเด้อ บึดเปิ้นจะมาเข้าแตนตุ๊ลุง แต่ตุ๊ลุงก็แบ่งบ่ายเวลา ถวายเวลาให้เปิ้น เพราะตุ๊ลุงก็ฮับตอนเจ๊าแล้วเนาะ ว่าแลงก็เอาละนี่ วันนี้ขอ เมตตา พระอาจารย์เณรหลักนี่เปิ้นก็มีวาทศิลป์ มีกำอู้กำจาดีเนาะ เล่าหยังก็ปิดตาดีฟัง เฮาก็สร้างจินตนาการโดยเปิ้นน่ะ เจริญปอน เจริญปอน นมัสการ อ๋อ อันวันนั้นอ้ายอะ วันนั้นอ้ายนั่นออกตัวจ้า ไปอัน แล้วจะแก้วมาละ ไปวันนั้นแล้วเหรอ ไปวัน วันศุกร์ วันนั้นอ้ายแพะโป่ง วันนี้ไปไหน วันนี้ก็เปิ้นจะห้างโคกัน ห้างโคอย่างทำอย่าง เนี่ย พวกเปิ้นจะบวงสรวงนะกะ เปิ้นจะบวงสรวง ประจำ ตุ๊ลุงก็ไม่ได้อยู่ แต่ไปดอยนางแก้ว ไปที่ศพตุ๊ลุงแก้ว ชัดเจนเลยเนาะ ใกล้เข้าพรรษาแล้วเนาะ ใกล้เข้าพรรษาแล้วบ่นานเอ้ย เข้าพรรษาแล้วเลย ฝนมันตกแน่แรงแน่ ตกเหมือนกันนั่นแหละ ตกว่าอันนี้มันตกแล้ว มืดมาได้ มืดมาได้น่ะ มืด มาได้ มืดมาได้ ครึ้มมาได้นี่ ก็มันตกทั้งเปิ้น มันตกทั้งเฮาเนาะ นั่นไง อ้าว ขอบคุณป้อนั้นอ้ายเด้อ นมัสการ แพะโป่ง แพะ โป่ง ให้กำลังใจเด้อ โอ้ ยินดีอ่ะเด้อ ป้อจ๋ารย์เด้อ กูเตยเอาเปิ้นมาเป็นตัวเขียวอ่ะ ป้อจ๋ารย์ ไม่ไหน ป้อจ๋ารย์ ป้อนั้นอ้าย เจริญปอน เจ้าตุ๊ลุง แม่คำปันนะ เจ้า แม่คำปันจะมาปิดท้ายดูเนี่ย ได้แม่คำปัน เหล่าแสนปิงมาแล้ว เหล่าแสนปิง ฟังมากี่โมงละ ฮะ ฟังมา โมงมาแล้ว โอ้ ดีกะ ดีกะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ฟังไปนะแม่เนอะ เจ้า ฟัง โอ้ แต่ว่าเมื่อวานก็ฟังนะ เมื่อวาน ฟังเมื่อวาน บึดก็ฟังพระอาจารย์เณรหลักกันเนอะ ถึงไปไหนนี่ เสียดายดอกแคได้ไม่แล้วเนาะ ดอกแคที่วัดดุนแก้ว ดอกแคขาว เพราะว่าดอกแคนา แคนาว่ะ ยินดีแม่เนอะ บุญฮักษาเนอะ แม่คำปัน แม่คำปัน เปิ้นนั่งพี่น้องบ้านเราประจอดรถเขียวเด้อเนอะ ฟังกันหลายอยู่อะ บ้านเราประจอดรถเขียวนะ โพสต์แพ้วอัน ปุณณชังขันหน่อย เนี้ยก็ อันยังไต่ไต่เนื้อเนื้อ เจริญปอน ขอสาตุ๊ลุง ป้อบุญมี พูดแล้วหนึ่งงานนะ ครับผมครับ เจิญกับเจิญกับมาแอ่วกิน มาตานกันเลยกับว่าเราประกาศเรา ขอเชิญพี่น้องทั้งหลาย มีชื่อสีขาวมาแอ่วมากันเด้อ วันพรุ่งนี้ที่ปอยหลวงเมืองตาง มีซอ อ่ะกะ ฟังซอจันทิพย์อีกอะ ครับ ฟังซอจันทิพย์ มี มีประกวดบอกไฟดอกโตย บอกไฟดอก ฉลองพระเพชร ที่รักษาไม่เท่าตัว ขอเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกบ้านทุกเมืองมาแอ่วกันเลย นี่กะ มาฟังเงาเสียงของสมยศด้วยกะ ฟังเงาเสียงของสมยศฟังก็ได้ กะ กับน้องยุงด้วยกะ ลุงยังมา ตุ๊ลุงไม่ได้ไปเหรอ ตุ๊ลุงก็จะไปดอยนางแก้วอะ จะไปอัน จะที่ตุ๊ลุงแก้วอะ อันที่จะไปดอยนางแก้ว อันที่อันวัดม่อนจอมผ่อเนาะ ก็ฝากกำลังใจไปกันแล้วกันเนาะ วันไหนวันตาก็ไปหากันเนาะ เมืองกลางอะนะ ครับ ไปตางตาดหมื่น ครับ ไปตางตาดหมื่นเนี่ยเนาะ ไปตางตาดหมื่นเนี่ย คนกลางว่างยางซื่อ โอ้ สบายมาก สบาย สบาย ตุ๊ลุงเคยไปดอยไก่เขี่ยเนี่ยก็ สันไก่แจ้กะ ก็ไปทางเดียวกันนะ อ๋อ สันไก่แจ้ ไปทางเดียวกันเนาะ ไปทางเดียวกันนี่กะ อ๋อ ครับ มันคือทางเดียวกันละ สันไก่แจ้ น้ำฝนฟ้าโผล่นะ น้องลุงเนาะ ช่วงนี้เป็นรายการในงานเงาบ้าง ย่างนิดหน่อยเนาะ มันฮ้อนนะ ไค่มันตกมานะ ตกกลางคืนก็ดีแล้วเนาะ ขอบคุณป้อบุญมีเนอะ ไปทางสาธุชมเด้อ ไหว้สา ไหว้สา ป้อบุญมีนี่ก็ ปุ๊ดโท แฟนคลับเก่าแก่เนอะ โบราณแต้นะ รุ่นบุกเบิกเนอะ ป้อบุญมีนะ ป้อบุญมี รัตนคำแปง เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โยมแม่บุญพิน โอ้โห แม่บุญพิน อ๋อ ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่เช้าเลย เจตทำให้แม่พินขาวเจียบแล้วเนอะ ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ เจ้า ก่อนอันนั้นด้วยกันก็ไหว้พระด้วยกันเนาะ เจ้า ไหว้พระด้วยกันเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ สาธุ สาธุ แม่บุญพินนะ ป่าติ้วแม่แตงปู้นนะ เอิ้นไปดังป้อครูโอนเด้อเนอะ ฟังกันอยู่เหรอ ป้อครูโอนก็เป็นห่วงตุ๊ลุง วันนั้นก็โทรมา ตุ๊ลุงเป็นอย่างอ่ะ เจริญปอน หายแล้วเนอะป้อครูเนอะ สบายละ ไหว้สาเจ้า แม่จันทิพย์ แม่จันทิพย์เกตการาม เจ้า แม่จันทิพย์ มีฝ นตกกับเจ้า มีฝนเหรอแม่ โอ้ อยากให้ไปกระทั่งปากกระหูกแล้วแต่ โอ้ ไปจะสบายสบายในอันมาได้ละบาดเดียวอะ ก็ มี เฮือนจะเดินละ อันน่ะ ไปอ่ะ มันก็เป็นหยังอ่ะเนาะ เจ้า ก็อยู่สุขสบายดีก็ เจ้า ฝากกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยเนอะ เจ้า เจ้า หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรนะ ไหว้สาบารมีธรรมเพิ่นเนาะ เจ้า อันนั้นก็มากู้งวงเรือนตุ๊ตนนึงนะ ตุ๊ปี้หยังก็เนี่ย เพิ่นว่าอยู่วัดเกตการามนี่นะ เพิ่นเป็นอัน ตุ๊ ปี้ ตุ๊ปี้อันตุ๊หนุ่ยกะ ให้แม่น่ะ เพิ่นว่าเป็นสหธรรมิกกับตุ๊ปี้หนึ่งก็เนี่ยกะ ทีมงานเดียวกัน ตุ๊ปี้หนุ่ยเนี่ยกะ นั่นกะ ขอบคุณแม่จันทิพย์เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เอาแล้วศรัทธาญาติโยม โอ้ แม่นแตน แม่นแตนนั่น เอิ้นจื้อก็ แม่นแตนโทนเสียงเนอะ เนี่ยนะ ศรัทธาได้อยู่ 29 สายหรอ โอ้ ขอบคุณเนอะ ปี้น้องหลาย ที่เปิ้นไหลหลั่งถั่งมาเนาะ ก็อย่างตุ๊ปี้เลินว่าน่ะ โอ้ มาอย่างห่าฝนนะเนาะ ไอ้แม่นแตน แม่นแตนก็วันหน้าวันตาโทรมาใหม่เด้อ เพราะว่าสายมันแน่นนำไปเนาะ ตุ๊ลุงก็เวลาหมดพอดี แม่นแตนได้โทรสาย ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาไว้พูกเนาะ เอาไว้วันต่อไป ค่อยโทร ลืมผ่อเวลา แล้วเดี๋ยวก็ฟังอาจารย์พระครูต่อเนอะ อภิวัฒนวิกรม ก็จะต่อจากตุ๊ลุง ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้ครอบกู้คนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง